Hey, we just scatter the matter, we dey enter the next level. We no get time for story, but we no get time to worry. Everything's so, hey. And because Baba dey love me, he know they put me for long thing, yeah. Look anything we all do. Mama, be ram no, me vinde, me vinde, me vinde. Wa ma ba du no, ye du kwe, ye du kwe, ye du. Masa, masa, ma be ram la, ye te te, ye te te, ye te te. Ay, mo nya, ma be ya le la, mi li ye, mi li ye, mi li ye. Mama, be ram no, me vinde, me vinde, me vinde. Wa ma ba du no, ye du kwe, ye du kwe, ye du. Masa, masa, ma be ram la, ye te te, ye te te, ye te te. Ay, mo nya, ma be ya le la, mi li ye, mi li ye. D K B. So dem think, dem think, say we go remain for poverty. But Papa dey raise me above dem. Papa dey raise me, oh, no, dem think, dem think, say we go remain for poverty. But Papa dey raise me above dem. Papa dey raise me, oh. Gala ne kukwe bane mele meve. Gala mse kuma no me wolo meve. Me kache me kama meni amo ya kodu ya koto eto ke ya ye. So kuma, me kwa me dala kola mazwa me to kuma ma ho akwasa. Me say onaze, from Amanzro to Yoni Anun onaze. Shimo omo lanze, jisi de mandaze. And then ya me rua so la nwa so bua me dia mbato ayele dwene ma ya yimo. Boga me nwa na me say ya tu dwene she. And mo nya mo be ri ola sa, diye, mataka ni eye bete. What do you, ah, this is the me va me la. Hoya wo da wan kana, mana wo fiko. Me ye mama be ram no, me vinde, me vinde, me vinde. Wa ma ba du no, ye du kwe, ye du kwe, ye du. Masa, masa, ma be ram. Ese ni nke wa la nya se do ase, do ase, do ase. Ay, mo nya, ma be ya le la, mi li ye, mi li ye, mi li ye. Mama be ram no, me vinde, me vinde, me vinde. Wa ma ba du no, ye du kwe, ye du kwe, ye du. Masa, masa, ma be ram la. Only every bad belle thing dey reach us, eh. Baba dey put us for Sunday, eh. We dey scatter the matter, we dey enter the next level. We no get time for story, but we no get time to worry. Everything we a do, blessings and blessings and blessings, oh, eh. Hey. And because Baba dey love me, he know they put me for long thing, eh. Anything we a do, so dem think, dem think, say we go remain for poverty. But Papa dey raise me above dem. But Papa dey raise me, oh. Abele pɔso nwom no, abele pɔso nwom no. Yɛse dɛ menka asɛm, hwɛ, asɛm abɔ no, Alaska wɔ hɔ. Ɔse, abo no a wɔne no hyɛ mu no, wɔapue. Wɔapue ampa. Amona no a wɔtutu na wɔne no wura mu no, wɔapue. Wɔapue. Nkɔnsɔnkɔnsɔn no a wɔde kyekyere no, wɔasiane. Wɔbɛsiane. Alaska, ɔse, ne survival no a wɔgye no, wɔagye no ade back. Wɔagye no back. Dɛ ɔbɔ no ka. Ɛzoa Nzema Kɔtɔkɔ, mediema alɔvolɛma, egya mɔ nee ɔmɔ mɔ. Ɛnɛ Yalɛ, bɛ diema raalɛ, bɛ gɔnwo, bɛ ra, bɛwe, bɛ sonvolɛ. Dewule nwo hyia akee bele, Ɛdɛnkɛma Nyamenle ne adaworoma eza yɛyia nu bieko. Mediema, medie medi kɛ ɛleka biala mɔɔ ɛwɔ la, Gyihova Nyamenle ne ɛlɛnea ɛ nwo zo gyɛlɛ. Ɛnɛ se yɛrale a yɛnle ndendenle, medie medi kɛ Nzemama yɛva page ne yɛva yɛrala. Yɛ mediema Nzemama mɔɔ dɔɔnwo ne ala ɛzo nuhua, bɔbɔ menli mɔɔ bɛnle Nzemama la, bɛ muala kɔsɔɔti, bɛva ɛhulolɛ bɛrazo nu maa yeyɛ kɛnlɛma. Na page ɛhye ne rale a, ɛnee ɔdi kɛ yɛfa yɛbɔboa yɛ nwo, yɛfa yɛtu yɛ nwo folɛ, yɛfa yɛbɔboa yɛ nwo, na yɛ mediema Nzemama yɛ muala kɔsɔɔti yɛnyia nvasoɛ yɛfi page ne azo. Yemɔti Nzemama, debie ko mɔɔ yɛva yɛdo yɛ nwo zo la, yemɔ a le kɛ yɛ mediema ngakula Nzema mgbavolɛ mɔɔ bɛwɔ France nee Ghana maanle ye anu, mɔɔ ɛlɛboa alua edwɛndolɛ zo ava Nzema aneɛ ne ahɔ maanle maanle zo la. Duzu debie yɛɛ yɛdayɛ yɛbahola yɛayɛ na yɛava yɛapia zɛhae mediema mɔ? Yemɔti ɛnɛ se yɛrale a, yɛ mediema nwiɔ maa yɛ awɔke a yɛbɔle, yɛhɔle akpɔsa wɔ Nzema azua mɔ azo la, yɛhɔdwule Samenye, ɛkɛ ne yɛɛ ɔyɛle yɛ last stop. Yemɔti ɛnɛ yɛ mediema mɔɔ bɛwɔ Samenye, yɛ diema nrenyia Minister Great Seed, ɔ nee yɛ diema nrenyia King Edward, bɛmɛ yɛɛ ɛnɛ bɛle yɛ guest wɔ zɛhae gyimadi ne azo a. Zɛhae mediema mɔ ɛlɛdua edwɛndolɛ zo ava Nzema aneɛ ne, ava apɛ gua. Yɛze kɛ ɔyɛ se, ɛbɔ edwɛne wɔ Nzema dedee, wɔabɔ edwɛne wɔ Nzema. Wɔabɔ ye wɔ Nzema aneɛ nu dedee na wɔakɛfa ahɔ maanle maanle zo na edwɛne ne ayɛ hit. Na wɔanwu kɛ wɔanyia nwolɛ nvasoɛ la, ɔnle debie ekyi. Ɔle konle bie mɔɔ saa wɔammia ɛ nwo, wɔanzi wɔ ahonle, kɛ adenle biala nu ɛbaho zɔhane konle ne a, ɔnle ye a ɛbadwu ɛleka bie a, ɛbakpa aba. Ɔboalekɛ debie biala ɛnɛ ɛyɛ ezukoasɛm. Na edwɛne noko mɔɔ ɛse ɛbɔ na yeayɛ ezukoa la, yemɔ a le mɔɔ maanle ma muala kɔsɔɔti ɛdɔ nuhua na bɛlie wɔ edwɛne bɛdo nuhua na bɛ bie kɔsɔɔti ɛlɛbɔ bie anzɛɛ bɛlɛtɔ bie. Yemɔti menga ɛhye bie a mebava zɔhane mediema mɔ meado nyɛma ne azo na bɛahilehile yɛ ɛleka mɔɔ yɛbanyia bɛ edwɛne bie yɛadɔ. Ɔyɛ a na mebɔ edwɛne bie wɔ ɛke a, ɛnee mediema bie ɛlɛbiza, nwane a bɔle, ɛnee yɛkɛ bɛanyia bie a? Yɛɛ ɛnɛ edwɛkɛ kɛ mɔɔ muala kɔsɔɔti ɔbara awieleɛ wɔ mekɛ mɔɔ mediema mɔ mumua bara na bɛahile ɛleka mɔɔ yɛbanyia bɛ edwɛne bie bɛadɔ. Adenle mɔɔ ɛdawɔ nee medame yɛbahola yɛalua zo na yɛaboa zɔhane mediema mɔ a. Ɔyɛ a bie ba ɔse showbiz, ɛnnwu Nzemama. Ɛnee menli mɔɔ bɛyɛ movies nee adeɛ, ɛnnwu Nzemama wɔ nuhua. Mediema alɔvolɛma, wonsom wonsom, ɔne nyipa. Na saa menli ne mɔ ɛlɛyɛ na saa ɛdawɔ nee medame yɛnrɛpia bɛ, yɛnrɛboa bɛ a, ɛnee kɛ ezi bɛbahola bɛayɛ na bɛahɔ bɛ nyunlu a, ɛwɔ a na yɛdi kɛ dedee la yɛnrɛnwu Nzemama wɔ debie biala nu. Ɛnee saa yɛka saa bie a Ghana maanle ne yɛmboka nwolɛ, ɛleka bie noko mɔɔ bɛlɛyɛ debie la, saa bɛte yɛ nganeɛ wɔ ɛkɛ ne a, yɛɛ bɛkyɛ debie a bɛkakye kɛ menli bie wɔ nuhua bɛdabɛ bɛfɛlɛ bɛ Nzemama, maa yɛdayɛ yɛhakye bɛdabɛ noko. Na saa bɛlɛyɛ debie na bɛnnwu yɛ, saa bie a ɔka bɛyɛ debie na bɛnnwu yɛ, bɛse bie ɔka National Prayer Day, gospel singers rale a, ɛnnwu Nzemama wɔ nuhua. Bɛse concert party bɛhɔle a, ɛnnwu Nzemama wɔ nuhua. Bɛse bɛlɛbɔ bɔɔlo bie wɔ ɛke, menli mɔɔ ɛkɛ nuhua, ɛnnwu Nzemama wɔ nuhua. Ɛnee ɔkɛ kɛ yɛminli nuhua, yemɔti ɔkɛ kɛ bɛkyɛ debie biala bɔbɔ a bɛngakye yɛ. Yemɔti mɔɔ ɛlɛyɛ present wɔ ɛleka ɛleka la, ɛnee menli mɔ bɛlɛnwu wɔ ɛkɛ, dɔkɔ wɔ ɛkɛ. Yemɔti ɔle ɛdawɔ nee medame yɛ asodi, ɔle gyima, ɔle yɛ nwo zo kɛ mediema mɔ mɔɔ bɛlɛbɔ dwane la yɛbaboa bɛ. Ɔyɛ bɔbɔ na yɛfa dwane bie ato Facebook, mediema alɔvolɛma mɔ, yɛsɛlɛ la a le kɛ bie a share, bie a ɛgɔnwo bie wɔ wɔ page ne azo, anaa ɛgɔnwo bie wɔ Facebook, wɔ friends ne anu, ɔbade la a yɛ fɛ na ɔdaye ɔlɛshare. Dahuu bie a meka kɛ edwane ye yɛ nvasoɛ. Yemɔ a le mɔɔ menli dɔɔnwo ɛlɛte, menli dɔɔnwo ɛlɛto bie, ɛnee bɛlɛtɔ, ɛnee ɔnwu kɛ edwane ne yɛ nvasoɛ. Na tɛ mɔɔ a le mɔɔ wɔbɔ Nzema wɔ dwane, bie ɛbɔ dwane kɛ 5 years wɔ Nzema. Ɛbɔ ye duma wɔ ɛleka bie a, still ne ala bɛnde ye duma wɔ ɛkɛ ne. Ɔyɛ alɔbɔlɛ, ɔyɛ atete dɔɔnwo. Yemɔti mediema Nzemama, bɛmaa yɛbɔ mɔdenle kɛ wɔra zo a, share. Ɛnee mediema mɔ a bɛba a yɛbayɛ bɛ interview. Awie anze ɛleka mɔɔ awie bayia ye boavolɛ. Bie wɔ page ne azo, awie bade dwane bie la, ɔse a, edwane ɛka, mekola mepromote, menyia sukuu. Edwane yemɔ a le producer. Ɛnee edwane kpungbangban mɔɔ bɛbɔ la, saa bɔ dwane kpalɛ bɔbɔ na wɔanyia awie amproduce wɔ. Wɔanyia awie mɔɔ ɔbamaa bɛabɔbɔ ye wɔ FM zo ne kɛmɔ ne menli ande a, wɔ dwane ne bavea ɛkɛ dedee, awie ɛnrɛde. Kɛnlɛ saa la yɛ muala kɔsɔɔti yɛka mɔɔ yɛde la yɛze kɛ Sisile amanfo. Afunu ba. Yemɔ a ɔyɛ ɛvolɛ yɛle gospel singer of the year. Afunu ba ne, ɔkile a yebɔ ye like over 5 years ago, mɔɔ awie biala ande. Noko ɛnɛ deɛ mɔɔ ɔrabɔle mɔɔ ɔnyianle menli boale mɔɔ dwane ne bɛbɔbɔ ye wɔ ɛleka biala, yemɔ a yɛrale yɛnwunle gospel singer of the year la. Yemɔti edwane bie dɔɔnwo ne a wɔ ɛkɛ ne, mediema mɔɔ bɔ ye wɔ Nzema ne anu mɔɔ, saa bɛnyia menli aboa bɛ, bɛpia bɛ a, anwo yɛzule la kɛ awards bebrebe mɔɔ bɛlɛyɛ la, anwo yɛzule kɛ nsa abo bɛ me deɛ Nzema ne anu. Ɛnea GC dwane mɔɔ mva mmɔle gyimalilɛ ne abo la, ɛkola nwu kɛ edwane, ɔle edwane mɔɔ awie biala te a, ɔnye die nwo, edwane ɛkɛ ɔbɔ la, meka na menga adalɛ, yebo vule nu. Yebo vule nu, na edwane noko mɔɔ lelele yɛ awards wɔ sua azo la, ɛfa edwane ɛka ɛto nwo a, medie medi kɛ ɛka a, ɔdaye ɔto kpalɛ. Yemɔti yɛhyia moalɛ, saa ɛle saa menli ne ɛwɔ ɛleka na Nyamenle to sa nu, na ɛbahola wɔaboa Nzemama mgbavolɛ nga koraa mɔɔ bɛlɛto dwane, ɛbahola wɔapia bie. Anzɛɛ wɔ Facebook page ne, anzɛɛ wɔ Facebook account ne, ɛbava wɔayɛ platform ne, wɔashare, wɔabɔ mɔdenle kɛ mekɛ biala mɔɔ Nzemama barelease edwane la, ɛbava wɔado ɛkɛ ne, wɔamaa ɛgɔnwo mɔ ade a, anrɛɛ ɔbayɛ anyelielɛ, anrɛɛ ɔbayɛ kɛnlɛma. Ɛnee yɛdayɛ noko yɛlɛboa yɛ mediema Nzemama mɔ amaa bɛahɔ bɛ nyunlu na ɔyɛ alɔbɔlɛ. Ɔyɛ nyane, dahuu bie a meka kɛ talent dɔɔnwo ne ala ɛlɛdɔ nana wɔ Nzema. Talent dɔɔnwo ne ala ɛkpɔlɔ, ɔluakɛ boafoɔ ɛyɛ na. Yemɔti Nzemama page mɔɔ yɛ nee ye rale la, yɛva yɛrale kɛ yɛfa yɛaboa yɛdayɛ mumua ne yɛ nwo. Na yɛ muala kɔsɔɔti ɛbɛlabɔlɛ ne yɛakɔ yɛ nyunlu. Na ɛbɛlabɔlɛ ne yɛ muala kɔsɔɔti, medie medi kɛ saa ɛwɔ sua nu, ɛde wɔ maanle bie azo bɔbɔ na saa ɛ diema bie ɔdaye de Nzema ɔlɛbɔ edwane ɔdi ye alɛ a, ɛda fe a ɛ nwo tɔ wɔ bɔkɔɔ. Yemɔti bɛra zo a, mesɛlɛ bɛ menli ekyi mɔɔ bɛra zo la, kɛ bɛbashare. Bɔ mɔdenle ala share. Na ɔyɛ a, mekɛ bie, Spada GH bɔ edwane bie meva mendole Nzemama wall ne azo. Ɔrelease edwane ne ala la yɛɛ ɔva ɔmaa me, meva mendole Nzemama wall ne azo, meva mendole Nzemama mɔ kɛ. Mekpa bɛ kyɛlɛ ala, ɔle edwane fofolɛ mɔɔ yeba. Menli ko bie a mɔɔ Nzemama wall ne azo, Nzemama wall ne, yɛle menli mɔɔ babo apenle ngwanla. Ɛnrɛva debie ɛnrɛdo ɛkɛ ɛnrɛnyia at least menli 200 bɔbɔ ɛnrɛshare, ɔyɛ atete. Menga kɛ mediema Nzemama ɛshare maa me la, over 24 hours, meannyia menli nsa bɔbɔ bɛangola bɛanshare zɔhane edwane ne. Ɛnee ɛde ɛhye a, ɛnee ɔyɛ atete, ɔyɛ nyane kpalɛ. Na yɛmɛ mɔɔ yɛle Nzemama la, saa mediema Nzema mɔ bɔ dwane, na saa yɛdayɛ mumua ne mɔɔ yɛle Nzemama la, yɛnrɛshare edwane ne a, ɛnee nwane mɔ yɛexpect kɛ Anwolama, Ngalama, Dwulama, Krɔboma, yɛɛ saa bie bɛbashare bɛamaa yɛ a. Yemɔti mediema alɔvolɛma, wɔaza yɛ, yɛ na wara na ayɛ. Ɔbra nye wara abɔ. Ewiade anu ɛbɛlabɔlɛ mɔɔ yɛwɔ nsom nsom ne kɛ mɔɔ kɔsɔɔti ɔnye nyipa. Ɛbɛlabɔlɛ mɔɔ yɛlɛbɔ la, awie biala ɛnrɛbɔ ɛnrɛmaa yɛ. Yemɔti melɛsɛlɛ mediema Nzemama mɔɔ bɛwɔ platform ye azo la kɛ sɛ yɛyɛ program bie na sɛ yɛse bɛshare a, wɔdeɛ share kɔdo ɛkɛ ne ala. Yemɔ a melɛka la, studio program, awie bie bade edwɛne la, edwɛne yɛ ye fɛ, ɛnee ɔlɛ business, ɛnee ɛkɛ maa nga kɛ. Kofi Kinaata mɔɔ ɛnɛ yeyɛ star mɔɔ awie biala bɔ ye duma sɛbe. Ngakula ne mɔ a ne kɔsɔɔti mɔɔ bɛwɔ sua ne azo la bɛze sonla aholoɛ la, ɔbɔ edwɛne ne abo la. Ɛnee ɔnlɛ awie biala. Bɛyɛ program ne a, bɛse and many more. Bɛbɔ Castro nee Lord Kenya nee kɛmɔ a. Kofi Kinaata mɔ, bɛmaa bɛ duma abɔ, yemɔti and many more ne, nuhua yɛɛ Kofi Kinaata mɔ wɔ a. And many more kpee, dedee yɛ kpole ye azɛlɛ zo. Bɛbɔ edwɛne mɔɔ that time ne, Samini, ye manager ne bɛrale a bɛnwu Kofi Kinaata mɔɔ bɛ nee ye hɔle a. Bɛnyianle bɛpromote mɔɔ ɛnɛ ɔdaye Kofi Kinaata, yerayɛ popular mɔɔ yɛ muala kɔsɔɔti ne, medie medi kɛ bɔ ye duma awie biala ze ye a. So ɔnwu. Yemɔti awie nze ɛleka mɔɔ awie bayia ye boavolɛ. Bie ɔkɛ wɔ page, ese kula wɔ page ne a, wɔ Facebook account ne, anzɛɛ wɔ Facebook page ne azo. Ɛkɛ ne yɛɛ Nyamenle balua, yeaye awie boavolɛ a, awie nze. Yemɔti mediema alɔvolɛma, sɛ yɛka kɛ share a, just share it. Ɛbara watch party ye a, bɔ mɔdenle ala yɛ, yeka ɔncost wɔ ezukoa biala. Na sɛ share mɔɔ yɛshare mɔɔ sɛbe o, yɛndua nwolɛ kapɛlɛ ne so mpo a yɛnrɛshare a. Ɛnee akɔ ba kɛ bɛkɔfa CDs bɛba kɛ yɛdɔ a. Yɛɛ akee ɛnea yɛbatulu yɛ fale nu yɛava yɛadɔ a. Kyɛkyɛ. Yemɔti ninyɛne bie wɔ ɛkɛ ne, ɛnee ewiade mɔɔ kɛzi mɔɔ Nyamenle ɛhyehyɛ la. Ninyɛne mgbangban ala mɔɔ ɔhyia ɔmaa sonla ɛsesebɛ ɛsesebɛ la, yɛnva ezukoa yɛfa yɛtɔ. Yɛnva ezukoa yɛfa yɛtɔ. Ɛshare awie dekɔ la, ɔnrɛcost wɔ ezukoa dekɔ biala. No, ɔde mɔɔ ɛnee already mɔɔ ɛwɔ Facebook ne azo, wɔ data ne, ɔlɛte dɛba. Taa ne deɛ mɔɔ kɔ wɔashare la, yɛɛ sɛbe mɔɔ bado wɔ data ne double la. Yemɔti sɛ wɔ line ne azo na yɛka kɛ bɛshare a, yɛsɛlɛ bɛ ala, anrɛɛ bɛshare. Na sɛ yɛse yɛle Nzemama, yɛayia nwo yɛbɔ ho a yɛade eku. Na sɛ eku ne ɔbara kɛ nvasoɛ biala nle eku ne azo. Eku ne yɛnrɛnyia, ɛnee ɔkɛ kɛ eku mumua ne mɔɔ yɛde la, duzu, ɔse kɛ yɛande bɔbɔ a nvasoɛ wɔ zolɛ. Ɛbara wɔawaste wɔ data, yɛlɛyɛ live, ɛlɛnea. Na sɛ ɛdawɔ ɛnrɛcontribute wɔ deɛ, ɛnrɛyɛ wɔ afa nu deɛ mɔɔ baboa yɛ diema mɔ a yɛ Nzema awie biala la. So kɛkɛ ne ɔkɛ kɛ wɔamba bɔbɔ a sɛbe, ɛnee ɔkpondɛ yeayɛ kpalɛ. Yemɔti ɛnɛ, meva WhatsApp line medo ɛkɛ, yɛka kɛ bɛvɛlɛ noko a, anrɛɛ bɛvɛlɛ, ɛnee edwɛkɛ biala anrɛɛ bɔ nkuranhyɛ, nkuranhyɛ edwɛkɛ mɔɔ ɛka wɔamaa sonla ɔ rɛle akyekye. Anzɛɛ sɛbe sonla ye ahonle adɔ ye azule nu a, ɔhyia kpole kpalɛ. Yemɔti mediema mɔɔ ɛbabɔ na ɛfɛlɛ bie ɔba, bɛhɔ zo. Because yɛdayɛ noko yɛzua bɛ nzi, yɛbaboa bɛ, ɛnee yeyɛ kɛnlɛma. Yemɔti mediema alɔvolɛma, edwɛkɛ mɔɔ yɛbaka wɔ ɛkɛ la, sɛbe ɔhyia kpole kpalɛ. Yemɔti a yɛbaka, kɛkala yɛ diema nrenyia King Edward, yebɔ edwɛne fofolɛ. Anoma nva mendo wall ne azo, melɛnea Nzema mɔ, anoma nva mendo wall ne azo la. Menhyɛ da ala menyɛle watch party. Mahɛlɛ mado ɛkɛ kɛ ɛnɛ, me nee bɛ ba live ne azo. Bɛmaa menlea kɛ ɔfiti anoma, yɛle Nzemama o. Yɛle Nzemama na mediema alɔvolɛma, ɛleka biala mɔɔ ɛhulolɛ ɛnle ɛkɛ la, koyɛlɛ. Anyunluhɔlɛ, ɔbɔ ɛkɛ ne ɛkɛ, ɔbɔ bɛ, kɛmɔ mia ne ɛbɔ akɔlɛ la. Dahuu biala meka edwɛkɛ ɛka. Dahuu biala meka yɛde Nzema, yɛkpondɛ yɛ sɛ o, yɛkpondɛ anyunluhɔlɛ, yɛ nwo ɛlɛkyele yɛ. Yɛ muala kɔsɔɔti yɛ nwo ɛlɛkyele yɛ deɛ. Na meva kɛ ɛ gɔnwo ɛlɛtɔne ye debie, wɔdɔ bie wɔmaa ye. Ɛ gɔnwo ɛlɛbɔ edwɛne, yekɛ ɛlɛboa ye, ɛnee yɛboboa yɛ nwo, ɛnee yɛlɛkɔ, na ɔbara kɛ koyɛlɛ ɛnle yɛ nu. Yɛ gɔnwo ɛlɛkɔ ɔ nyunlu a, ɛnee ɔlɛyɛ yɛ nyane, yɛlɛtwehwe ɔ, yɛlɛpepe ɔ gyakɛ nzi a. Yemɔ yɛbadɛnla anwohyelelɛ nu dedee ɛkɔ ɛmɛlɛ la, sumi anoma o. Yɛɛ nva mado ɛkɛ kɛ mebava meara ɛnɛ na ansaana ne, bɛmaa yɛenjoy ye new release mɔɔ yeva yera la. Mediema alɔvolɛma, maa menlea kɛ sumi anoma. Tɔɔ mɔɔ meva edwɛne mendole ɛkɛ badwu ɛnɛ la, menli nyɛ bɔbɔ. Nzemama yɛle menli almost 10,000. Bɛmaa menlea kɛ menli nyɛ, yɛɛ bɛhɔ, yɛ me mɔɔ adalɛ ɛbɔ. Na bɛnlea bɛmaa bɛse adalɛ, ɔse mɔɔ menlɛ wɔ abolokyi. Adalɛ se ɔ menlɛ wɔ abolokyi o, anoma, yɛɛ menvale King Edward edwɛne, ɔwɔ ne ɛkɛ abo. Anoma, yɛɛ menva mendole ɛkɛ ne, menva mendole ɛkɛ ne, 1:46, 2, 3, 4, 5, 6. Ɔbayɛ 6, ɔbayɛ 5:46 wɔ Ghana time. Anoma, 5:46 dedee badwu ɛnɛ, mɔɔ meha, Nzemama mɔɔ yɛwɔ wall ne azo la. Yɛbo menli apenle ngoko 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 ngoanla la. Mekile apenle ko, apenle ko, apenle ko, dedee mɔɔ dedee wɔazezi a, na ɔha ngoanla wɔbo mɔɔ a yɛbo. Ɛbali ye wɔle kɛ sumi anoma, mɔɔ meva medolekɛ ɛkɛ o. Edwɛne ne King Edward, the king of gospel music. Mɔɔ meva mengɛlɛle mendolekɛ ne, mɔɔ meka kɛ ɛnɛ ɔba, but before then, bɛmaa yɛ enjoy ye new, ye latest song la. Badwu anoma dedee mɔɔ ɛra adwu ɛnɛ la, menli nna pɛ. Nzemama wall kpole ne azo, menli nkonkron nna pɛ. Yɛɛ saa bie ɔ, menyia bɛ mɔɔ bɛhola bɛhyɛɛ zɛhae edwɛne ye a. Sumi anoma, 5:46 Ghana time. Mɔɔ mevale video ne mendolo kɛkɛ, ɛnee yɛ diema nrenyia bɛba page ne azo. Mebɔ edwɛne dɔɔnwo ne ala ɔsonge yɛ, menrɛma mɔɔ melɛnwu ye la, merale nu nrɛbo nee kɛmɔ mɔɔ ɛkɔ sɔɔti. Sumi anoma. Mɔɔ mevale medolo kɛ dedee badwu ɛnɛ mekɛ la, menli nna pɛ. Menyia menli bulu bɔbɔ wɔ Nzemama wall ye azo bɔbɔ bɛanka ɔ, yɛ diema sa menyekpa avole. Ɔyɛ se deɛ noko le mio nwo kɛ ɔbava Nzema ne abɔ edwɛne, menyia menli nu, menli bulu bɔbɔ, anaa menli nu bɔbɔ. Sumi anoma dedee badwu zɛhae mekɛ, menli nna pɛ. Yɛɛ ahola nyianle hulolɛ, nyianle ɛlɔlɛ. Na saa bie ɔ, mɔɔ me Ghana la, bɛbule me bie bɔbɔ na bɛhyɛle a, menyia menli anhyɛ. Na yɛ kɛmɔ mɔɔ ɛkɔ sɔɔti, ɛnee kɛzi yɛkɔ yɛ nyunlu. Ɛnee kɛzi yɛkɔ la yɛkɔ yɛ nyunlu. So ɔnwu, yɛ nyunlu mɔ yɛngola ye maa la yɛ kɛmɔ mɔɔ ɛkɔ sɔɔti. Na yɛ diema GCD la yɛɛ deɛ, ɛnee yɛlɛboa. King Edward la yɛɛ deɛ, Formula la yɛɛ deɛ, Dr Pablo la yɛɛ deɛ, Don Quelia la yɛɛ deɛ, Spada GH la yɛɛ deɛ. Ɛnee yɛ deɛ Nzemama mɔ yɛzozo a bɛ nzi. Noko yɛbahɔ awie mɔ wall zo. Yɛbahyehyɛhyɛ awie mɔ edwɛne, edwɛne mɔɔ ne Nzema edwɛne. Edwɛkɛ mɔɔ mvane yɛ nwo, yɛbahɔ yɛahyɛ yɛado yɛ page zo. But mɔɔ yɛdayɛ muala ne yɛhyɛ na yɛboa yɛ deɛ muala, yɛ deɛ Nzemama mɔ muala la. Saa mama mɛngyinla kɛmɔ anrɛɛ dedee a, awie bie a ngrɔkɔ bahyɛ. Yemɔti mediema alɔvolɛ mɔ, ɛleka mɔɔ kɛkala yɛdwu la, mekɛdwu kɛ yɛ muala kɔ sɔɔti kɛ yɛ deɛ Nzemama. Sɛ yɛwɔ France, sɛ yɛwɔ Ghana, sɛ yɛwɔ Burkina Faso, ɛleka biala mɔɔ ɛlesema ne mɔ ɛvi a, mɔɔ ɛra muni. Bie apart from Ghana and Côte d'Ivoire, Nzemama bie wɔ ɛleka bie mɔɔ menze ba. Mekpɔ kyɛlɛ saa ɛlɛtie me na ɛlesema ne na ɛwɔ maanle biala zo na yɛtɛnwu kɛ Nzemama wɔ ɛkɛ ne a, bɛmaa yɛboa yɛ mediema, bɛmaa yɛboa yɛ nwo. Bɛmaa yɛboa, ɛleka awie biala ne kɛ mɔɔ ɔbaboa yɛ. Nyamenle bayɛ na ɔbava yɛ alua sonla nwo zo. Na yɛayɛ yɛamaa yemɔti mediema Nzemama, bɛmaa yɛ edwɛkɛ mɔɔ melɛka la, saa bie ɔhyia yɛ muala kɔ sɔɔti. Na ɔvi na mɔɔ ɛkɔ la, yɛ mediema Nzemama bɔ edwɛne a, yɛhyɛ yɛmaa bɛ kɛkɛ. Hyɛ to wɔ wall ne azo kɛkɛ, maa awie noko die bie. Na boafoɔ yɛ na. Bie ne bɛ, awie nze ɛleka mɔɔ awie boavolɛ vi na ɔbara. Sɛ muala yɛbɔboa yɛ nwo a, ɔyɛ ahomeka. Yemɔti meda bɛ ase. Yɛbado adwumadi ne azo na amaa manzɛkye mekɛ dɔɔnwo la, mebabɔ hwii mahɔ saa me nye. Na mava mediema King Edward, ɔ nee G Seed, mava bɛ maa nyɛma ne azo. Bɛbahile adenle mɔɔ yɛbakpondɛ kɛ, ɛdawɔ biala mɔɔ kpondɛ edwɛne bie wɔ adɔk, kpondɛ kɛ download ne ye kɛmɔ ɛleka mɔɔ ɛbahɔ. Na mesɛlɛ kɛ bɛmaa me ɛnɛ deɛ ne, ɔyɛ kɛ anoma deɛ ne, bɛmaa nzenzanlɛ yɛlɛ ne program ne anu, na mebawie la, menwu kɛ menli dɔɔnwo ne ala ɛhyɛ, bɛmaa menli de bɛ ngane, bɛbava contact bɛ, bɛaguagua. Awie biala mɔɔ nye die bɛ edwɛne, mɔɔ kpondɛ kɛ ɔtɔ, ɔkpondɛ kɛ ɔ-produce la, ɔkɛma mɔɔ ɛkɔ sɔɔti. Mɔɔ menli ɛlɛte la, ɛnee yɛlɛboa bɛ. Yɛbukebuke ndenle yɛamaa yɛ. Yemɔti mesɛlɛ bɛ, wɔ zo a, sɛ wɔhola wɔra zo live deɛ a, bɔ mɔdenle ala na hyɛ maa me, mesɛlɛ bɛ ala, mesa ala, mesa nu, mekpa bɛ kyɛlɛ. Fanana Nyamenle mɔɔ wɔ nyumaala, mekpa bɛ kyɛlɛ ala, mesɛlɛ bɛ. Na ansa na ne mebavɛlɛ bɛ, ansa na ne mekpondɛ kɛ mebɔ yɛ diema nrenyia King Edward ye latest mɔɔ ɛva ye ɛra la, mekpondɛ kɛ mebɔ. Na kɛmɔ ɛke yɛ kpalɛ ye azo yɛ koonwu la, ɛnee mebɔ a, ɛnee melɛbɔ la, mela nyena azo kɛmɔ edwɛne ɛlɛbɔ la, mediema mɔ bahyɛ. Na yɛ mediema Nzema mɔ, kɛkala mɔɔ yɛ muala yɛ deɛ dɔɔnwo ne ala yɛadi so, anrɛɛ kɛ yɛ deɛ mɔɔ yɛwɔ maanle zo yɛha sua nu la, yɛ muala yɛa na yɛabɔboa yɛ nwo, na yɛ muala kɔ sɔɔti, yɛahola yɛ bɛlɛbɔlɛ ne yɛahɔ nyunlu. Yemɔti mebabɔ yɛ diema nrenyia King Edward ye edwɛne fofolɛ mɔɔ ɛva ye ɛra la. Bring us back, oh God. Show us your mercy. Ɛhɛɛ, King Edward, saa ɛnze a, ye edwɛne fofolɛ mɔɔ ɛva ye ɛra la, Nzema melɛbɔ la. Edwɛne ye ɛka ye a, na meva medolo Nzemama wall ne azo. Yes, Lord. Life. Look upon us with mercy, O God, and take away the sickness on us, O God. Look upon us with mercy, O God. Maame Genevieve Yafa ɛlɛ nee adwumadi ne. Diema Kofi Emmanuel ɛlɛ ne a, diema Emmanuel Senza ɛlɛ nee adwumadi ne. Ɔdasoa ɛnee wɔhyɛ wɔ like ɛnee me mu. Sylvia Bawos, mediema Isaac, G, Great Seed, ɛlɛ nee adwumadi ne, mediema Matthew Mieza, ɛlɛ nee adwumadi ne. Mediema Ɛsoa Kabla, ɛlɛ nee adwumadi ne, meda bɛ ase, meda bɛ ase, meda bɛ ase somaa. Menwu kɛ menli dɔɔnwo ne ala ɛhɔ ɛhyɛ, meda bɛ ase kɛ bɛbu me bie na bɛdie me dwɛkɛ. Ɛwɔ so a sɛ bɛ mo. Ɛhɛɛ, mediema GC, mekɔ mava. Mekɔ mava, mediema Great Seed, Great Seed. Hello. Hello. Ɛɛ, kɔ deɛ. Meba, ɔgyina akyi, meba. Meba, meba. Hello, auntie. Ya, kɔ deɛ? Adom o, na dɛn ko a? Nyamenle adom, Nyamenle adom. Na gyimadi ne ala yɛɛ yɛbɔ bo la, meda bɛ ase kɛ bɛnyia me kɛ na bɛraboa me, bɛraboka me nwo a. King Edward, wɔ nwo kɛ sɛ ɔnwu? King, wɔ kɛ live. Yoo, mediema alɔvolɛma, suppose maa wɔraboka yɛ nwo a. Ɛnɛ yɛrale a Nzemama page ne yɛva yɛra yɛ mediema Nzemama adi gua nuhua bɛzɔ nuhua, na duzu mɔɔ ala yɛɛ ɔdi kɛ yɛnyia yɛfi zɔhane page ye anwo a. Saa ɛhye yɛnrɛhola yɛnrɛnyia hwee bɔbɔ a, at least yɛ mediema Nzemama mɔɔ bɛlɛdua edwɛndolɛ zo bɛava Nzema ne yɛ nee bɛapɛ gua la, ɔdi kɛ yɛkola yɛboa bɛ. Na yɛmaa menli te edwɛne, yɛmaa menli te bɛ edwɛne, bɛnwu ɛleka mɔɔ bɛwɔ. Saa awie anye die bɛ nwo kɛ ɔkɛ produce bɛ, anzɛɛ ɔkɛdɔ bɛ edwɛne bie, ɔkɛdɔne bɛ, nee yɛka yɛ wɔ bɛ nwu ye. Afane dɔɔnwo ye azo, platform ye azo, menli dɔɔnwo ye biza me kɛ nienwu yɛɛ mekɛnyia edwɛne bie medie a? Nienwu yɛɛ mekɛnyia edwɛne bie medie a? Yemɔti ɛnɛ yɛwolo nuhua to, yɛ nee bɛ bara ngoko ngoko. Na ɛnɛ mediema nrenyia King Edward, ɔboka mediema nrenyia Minister Great Seed, yɛba wɔ mo nwo ɛke a. Dapɛne biala yɛbava bɛ, yɛbabɔ mɔdenle kɛ yɛ nee bɛ muala bara ɛke, yɛamaa awie biala anyia adenle. Na yɛahile yɛ gyima mɔɔ yɛyɛ la, nee ɛleka mɔɔ yɛkpondɛ bɛ yɛbanwu bɛ la. Yemɔti Great Seed. Hello, Minister. Mekpa wɔ kyɛlɛ, me number mɔɔ meva medo platform ne azo la, ɛba na wɔavɛlɛ me wɔ yemɔ azo, yemɔ kɛ mɔɔ ba clear, mɔɔ bɛlɛkpalɛ thread. Wɔnwu number mɔɔ la platform ne azo la. Okay. Bɔ mɔdenle save yemɔ na fɛlɛ me zo, ɔde fɛlɛ me, yemɔ wɔ computer zo, ɔbakpalɛ ye adaye ɛke. Wɔde ɔ? Yoo, mede. Yoo. Yemɔti yɛdeɛ ɛwɔ zo a mesɛlɛ wɔ share, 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 ɛnɛ mɔ. Yɛdeɛ Nzemama, yɛbayɛ abɔboa yɛ nwo. Yɛbayɛ abɔboa yɛ nwo, yɛ mediema mɔɔ ɛlɛbɔ edwɛne. Yɛbayɛ aboa bɛ nwo, yɛkpondɛ kɛ bɛdabɛ noko menli te bɛ nganeɛ. Mediema Augustine ɛwɔ ɛke, mediema Dennis Pablo, ɔdaye noko ɔlɛ nee gyimadi ne, Nzema edwɛndovoma kikatiri mɔɔ ko a ɔwɔ ɛke la, Dennis Pablo. Yemɔti mediema alɔvolɛma, wɔwɔ azo a share, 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 awie ɛnze ɛleka mɔɔ awie banyia ye boavolɛ. Ɛhye kolo a wɔ wall ne azo, ɛke ne yɛ mediema nrenyia King Edward, ye producer ne Viva Vinda, awie ɛnze, yemɔti wɔwɔ azo a share, share, share. Lord Rabi Gracie Minister. Ɔbavɛlɛ me wɔ computer ne azo, na yeka yemɔ yɛ a, ye sound ne. Ɔyɛ a ɔkpondɛ yeapepɛ azinli azinli, yemɔti ɔfɛlɛ me wɔ ɛke a. Ɛnee meva. Meva wɔ ɛke. Yemɔti mediema alɔvolɛma, mekpa bɛ kyɛlɛ, mmamaa bɛkɔ. Melɛtry kɛ mefa me mediema nrenyia mɔ megua zo, ɛwɔ zo a mesɛlɛ wɔ ala, mmagyakyi me kɔ koraa, mesɛlɛ bɛ, mmamaa bɛgyakyi me bɛkɔ. Mmamaa bɛgyakyi me fee. Okay, maa mevɛlɛ. Store yemɔ, store mɔɔ meva megua kala, ɔlɛ mkpɔle. Store yemɔ na fɛlɛ me wɔ yemɔ azo, na kaka me store ɔbayɛ. Hello. Yeah, kɔ deɛ, ye store number ne. Ye store ko mɔɔ wɔ platform ne azo, mɔɔ kakra mame kala mgua kala. Ɔfɛlɛ me wɔ yemɔ azo, yemɔ computer ne ɔbakpale. Ka sound ne. Yoo, okay, okay, meda wɔ ase, bye bye. But mekpa bɛ kyɛlɛ ala, bɛnyia me abotane ekyii, mmamaa bɛkɔ koraa. Mediema ala Mensah, ala John, ɛlɛ ne gyimadi, meda wɔ ase, na bɛso a bɛwie, bɛdɛnla me nwo ɛke ala, mesɛlɛ, mmamaa bɛkɔ fee. Ɛnɛ gyimadi ne, ɔle me anyebolo edwɛkɛ kpalɛ. Yemɔti meda bɛ ase kɛ bɛra zo a, menlea number of shares, na ɔbɔ me adwenle me dɛlɛ bɛbozo, bɛhɔ zo ala bɛshare, bɛshare bɛmaa me, na Nzema to the World Agenda ne, yɛba pursue till kenle mɔɔ yɛdi anwumele, ɔnrɛli yɛ la, ne mɔɔ yɛ sika ɛbɛlɛbɔlɛ ne yɛ, yɛwia la. Azo a, share maa me, share maa me. Mediema bɛra zo a, meda bɛ muala kɔsɔɔti bɛ ase. Mediema G Seed bavɛlɛ me wɔ ɛke na meava gyimadi meamaa bɛ, mesɛlɛ bɛ ala, bɛnyia me abotane ekyii na. Ɔyɛ a machine, machine ne gyima yɛlɛ ne, ɔyɛ a ɔnle kɛ sonla ala. Yemɔti mekpa bɛ kyɛlɛ ala, bɛzi abotane bɛmaa me. Hello, ɔnyɛ, hello. Okay, meadi ndɛ ɛka zo, meadi ndɛ ɛka zo, wɔde ɔ, Hello. Hello. Hello, Auntie. Okay, yɛbava, hello. Okay, mo, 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 mame nea. Okay. Yɛbava, mediema, asɛm deɛ medi kɛ bɛte. Aha, mediema G Seed, yɛɛ yɛ diema Nrenyia King Edward, yɛɛ bɛwɔ ɛkɛ ne a. Na Nzemama, mediema medi kɛ Nzemama, ɔtɛkyɛ biala yɛlaunchle Nzema to the World Agenda. Mɔɔ yɛde Nzemama, yɛfa yɛpia yɛ menli. Yɛ menli mɔɔ bɛlɛyɛ deɛ akɔ Nzema ne ahaneɛ na talent dɔɔnwo ne a wɔ ɛkɛ. Bie wɔ ɛkɛ ne a yɛlɛ yɛ mediema Nzema ngakula bie wɔ Axim na agolɛ mɔɔ bɛsi la, ɔnle debie ekyi. Yɛtɛnyia adenle yɛ nee bɛ tɛ bɛɛke. Ɔyɛ a na bɛfa video bie bɛto ɛkɛ ne a, menea dedee yɛ a. So, bie ɔkɛ menli mɔɔ, bie ɔkɛ two likes pɛ, ɛnee ɔyɛ me ateetee kpalɛ. Mediema dɔɔnwo ne ala wɔ Nzema mɔɔ bɛlɛbɔ mɔdenle kpalɛ, yemɔti yɛmɛ Nzemama, yɛ muala yɛha yɛ nwo yɛbɔ nu a, yɛboa yɛ mediema zɛhae mɔ. Na mediema G Seed. Hello, G Seed. Auntie, mo gyɛ mo zo. Aha. Mo zo. Yoo. Yɛda wɔ ase, ɛ nee King Edward, yɛda bɛ ase kpalɛ kɛ bɛraboka ɛnɛ gyimadi ne anwo a. Na mekpa wɔ kyɛlɛ, ɛbɔle ɔ bo kɛ ɛto edwɛne la, yeyɛ ɛvolɛ nyɛ? Ɛbayɛ kɛ ɛvolɛ bulu ɔ nee nnu yɛɛ membɔle edwɛne ɛdolɛ bo a. Na melaunch me cassette mɔɔ ebie anwunle me kɛ ɛhye ka mɔɔ ɔle musician la ɛvolɛ bulu ɛ. Ɛvolɛ bulu ɛ. Mɔɔ meba melaunch me first album la. Yoo, meba. Yemɔti mediema G Seed, ɛse launch wɔ album, kɛ ɛdole nwu gua nu, ɛmaa menli nwunle kɛ ɛbɔ edwɛne la, ɛvolɛ bulu ɛ, mmenle adalɛ a, ɛse zɔhane ɛhanle a. Nkwɛkɛ, ɛvolɛ bulu ɛ. Yoo, ɛvolɛ bulu ɛ. Yemɔti ɛvolɛ bulu ɛhye anu, album nyɛ yɛɛ wɔra wɔyɛ a? Meyɛ three albums. Ɛbahola wɔabobɔ bɛ aluma? Wɔ first album mɔɔ ɛlaunch la, ɔle... Me first album ne title ne le High Class. High Class, yoo. Yeah, me second album le Ɛbade. Yeah, me third album ne mɔɔ le awieleɛ deɛ ne, yemɔ a le Mevinde. Kuma mabɛwula me nu, Mevinde. Yoo, okay, Mevinde, Mevinde, yemɔ a le wɔ mɔɔ le awieleɛ koraa ne a. Na sɛ, yemɔti, wɔ album mɔɔ le awieleɛ koraa mɔɔ le Mevinde ne, ɛlaunchle la, yeyɛ ɛvolɛ nyɛ? Anaa siane nyɛ? Last 2 years yɛɛ melaunchle a. Last 2 years yɛɛ ɛlaunchle a. Okay. Na yemɔ wɔnyia 2 years a. Yemɔti, kɛkala mɔɔ wɔlaunch Mevinde mɔɔ yeyɛ ɛvolɛ nwiɔ la, ɛlɛsiezie edwɛne fofolɛ wɔava wɔara, anzɛɛ ɛtɛnyianle nwo kɛ ɛlaunch bieko? Ɔwɔ zɔhane meka ne, anee meyɛ rhythm like hiplife nee R&B nee highlife yɛɛ anee meyɛ a. Na kɛkala deɛ, me nee zɔhane yɛ ne general ne menle nuhua bieko, mewɔ gospel. Yemɔti bozoma yɛboɔboa yɛ nwo ngyikyi ngyikyi na yɛanlea mɔɔ Nyamenle bayɛ la, because yɛle nyɛvolɛ, anzɛɛ mele eyɛvolɛ wɔ gospel ne anu, bozoma merawolo nuhua. Yemɔti ɔdi kɛ meto me bo aze na mesukoasukoa ninyɛne, me mediema mɔɔ bɛlimoa yɛ nyunlu wɔ gospel nu le kɛ King Edward mɔ nee ka ansaana meanwu adenle ne mɔɔ ɛfa nwo a yɛbadɔ kpalɛ ne anu a. Yemɔti bozoma yɛboɔboa yɛ nwo ngyikyi ngyikyi a. Yemɔti me first gospel music mɔɔ menyɛle la, yemɔ a le Makoma, mɔɔ video ne, ka ne mebɔ, menva mensend wɔ, sɛ ɛnɛ menva video ne link ne mensend wɔ. Yemɔ yɛɛ ɔle first gospel track mɔɔ menyɛle a. Yoo, yɛ diema G Seed, yɛda wɔ ase. Na mekpa wɔ kyɛlɛ, ɔle kɛ hiplife nee R&B nee ka mɔ, yemɔ wɔyɛ for 10 years. Na wɔ zɔhane ɛvolɛ bulu ne anu, mekpa wɔ kyɛlɛ, ɛnyianle award bie o? Mengolale menyia nominations deɛ, but award ko yɛɛ mengolale menyianle, mɔɔ le overall best artist of Nzema. Nzemama kɔsɔɔti mɔɔ bɛto edwɛne la, medame yɛɛ menlale bɛ ti, anzɛɛ ɔle sports a, anrɛɛ medame yɛɛ menlile first a. Mekpa wɔ kyɛlɛ, yemɔ wɔ Menyia zɔhane award ne. Wɔ ɛvolɛ boni anu, ɛvolɛ boni anu yɛɛ bɛvale overall best Nzema artist ne, ɛvolɛ boni bɛvale? 2018, 2019. Wow, congratulations. Na mekpa wɔ kyɛlɛ, edwɛndolɛ ne wɔ Nzema ɛha ne, duzu ngyegyelɛ yɛɛ ɔwɔ nu a? Duzu ngyegyelɛ yɛɛ ɔwɔ nu a? Nɔhalɛ, ngyegyelɛ dɔɔnwo wɔ nu a, yemɔ a le kɛ yɛdayɛ mumua ne ankasa, Nzemama mumua ne, excuse me to say, kɛ yɛngulo yɛ debie, yɛngulo yɛdayɛ mumua ne yɛ debie, yɛkulo alienwo deɛ yɛtɛla yɛdayɛ mumua ne yɛ deɛ. Yemɔti ɔle, ɔdaye ko ɔle debie mɔɔ ɔgyegye yɛ. Yemɔ noko fi ɛkɛ ne a, yɛ radio stations mɔ, bɛmboa yɛ nwetee, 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 nwetee zɛhae. Yɛ radio stations mɔ ɛmboa yɛ. Bɛbɔ alienwo edwɛne bɛtɛla Nzema edwɛne ne. Sometimes bie a kɛ meha la, yɛbanyia edwɛne kpalɛ ne ka. Noko akee me noko kola kɔyɛ edwɛne wɔ studio wɔ Ngɛnla, na wɔ sɛɛ ɛdawɔ mumua ne ɛtie sound ne a, ɛnwu kɛ, ah, edwɛne ka mɔɔ, in fact, ɛlɛka yɛ program la bɔlɛ bɔ a na ɛlɛka debie zɛhae kɛ, ah, Nzema edwɛne ka, ɔyɛ fɛ, edwɛne ka mɔɔ medie la, ɔkɔdi award ne ka, noko akee. Bɛnyia bie. Noko yɛ radio station mɔ, bɛmbɔ. Ɔyɛ bie sɛ yɛnva yɛmbɛlɛ bɛ, ɛfa ɛmaa bɛ noko a, bɛmbɔ. Yɛɛ akee noko, yɛdayɛ mumua ne yɛ maanzinli ne mɔɔ mese bɛyɛ mɔɔ yɛkulo alienwo deɛ yɛtɛla yɛdayɛ mumua yɛ deɛ ne la. Eza zɔhane mumua ne mɔɔ ɛbayɛ mɔɔ eza bɛnrɛha die kpalɛ bɛnrɛva nwolɛ, bɛdabɛ noko ɛbatɛla kɛ bɛ discourage wɔ. Like, bɛmaa wɔ abɛ nu agu mɔɔ ɛnrɛkola, ɛnrɛnyia ahosoo ɛnrɛyɛ, oh, yeka mɔɔ sɛ tɛ debie koraa, Nzema edwɛne ne ka deɛ, anibɛlɛ ko bɛtia. Yoo, yemɔti muala kɔsɔɔti na ɔle ngyegyelɛ. Yoo. Ɛhɛɛ. Ah, mediema alɔvolɛma, yɛ muala mɔɔ yɛlɛtie la, yɛ diema Great Seed, Minister Great Seed, yemɔ a yɛde ɔ bo kɛ first 10 years of ye edwɛndolɛ ne, music career ne, ɔvale ɔbɔle hiplife nee R&B nee yeka mɔ. Yɛɛ kɛkala, eza ye rebrand ɔ nwo. Ɔbayɛ abɔ gospel music. Na ɔse gospel music ne, edwɛne mɔɔ ɛva ɛra la, ɔse Makoma, Makoma. Na mepɛ kɛ yɛtie zɔhane edwɛne ne, na yɛwie a yɛava adawu ne yɛava yɛado azo. Yemɔti minister, hang on, oh. Okay, yeka le Makoma. Yeka le ye worship, ye worship. Minister Great Seed, ye worship. Yɛtie ekyi biala, yɛbamaa. Mediema alɔvolɛma, mesɛlɛ bɛ, kɛmɔ dahuu ne a meka la, wɔ debie bayɛ boɛ la ne sɛbe, ɛdawɔ mumua ne a ɛkpa ɛgua nwolɛ a wɔayɛ boɛ. Ɛnee edwɛkɛ mɔɔ yɛ diema nrenyia ne ɛha la, sɛbe. Menrɛlabɔ kpalɛ kpalɛ, o, menrɛlabɔ. Sonla nrenyia ye edwɛne dedee ɛvolɛ 10 ne anu. Dedee ɛvolɛ nnu bɔbɔ mɔɔ yɛkpa yɛgua la, ɛvolɛ 10. Na noko akee kɛkala bɔbɔ ɛvolɛ 10 ne anu ne amuala kɔsɔɔti bɔbɔ la, ɛbɔ ye duma abo menli dɔɔnwo ne a ɔkɛ bɔ a bɛtɛtele nganeɛ, ɔyɛ atete. Ɔ duma a le El Shaddai. Ɔ duma a le Adonai. Ɔ duma a le Tetragrammaton. Ɔ duma a le Elohim. Ɔ duma a le Aya. Ɔ duma a le Nya. Ɛhɛɛ, Makoma ne. Holy Ghost is working. I can feel the anointing right now. Hello. Makoma ne. Hello. Makoma ne na the door. Mediema alɔvolɛ, ewiade mɔɔ yɛwɔ nu ala ne a, ninyɛne bie wɔ ɛkɛ ne a, ɔyɛ a ɛnea sonla bie a ye ɛbɛlabɔlɛ ɛlɛkɔ zo la, ye ɛbɛlabɔlɛ ɛlɛkɔ zo. Ɔyɛ biza ɛ nwo kɛ, ah, asomasi ka, duzu debie yɛɛ ɔlɛyɛ, ye secret ne a le nzɔ bie, mediema alɔvolɛma. Nea, ewiade mɔɔ yɛwɔ nu la, sɛ ɛboa agɔnwo a, ɛboa agɔnwo a, yɛɛ Nyamenle noko boa wɔ a. Nyilalɛ, Nyamenle ɔyila awie a, yeanyila wɔ kɛ fa nyilalɛ fa fea do nuhua kye. Sonla bie wɔ ɛkɛ ne a, sɛbe sɛ ɔnyia gyima kpalɛ bie na ɔlɛyɛ na ɔwɔ ɛkɛ ne a, bɛkpondɛ awie bɔbɔ a, na kɛkɛ a, o, bɛnva awie, noko bɛfa menli wɔ ɛkɛ. Noko ɔnrɛha awie biala, ɔnrɛla kɛ ɔdawunli kye ɔfi ɛkɛ ne. Na mɔɔ ɔkpondɛ la a le kɛ menli bara na ɔgua ɔ maanle mɔɔ kpondɛ bɛba, na dahuu bie bɛba, bɛbabodo bɛzɛlɛ ne, o, maa me ezukoa ekyi na ɛva ɛmaa me ekyi. Nyamenle ɔyila wɔ, yɛamaa wɔayɛ nyilalɛ wɔava wɔamaa awie. Yemɔti nyilalɛ mɔɔ Nyamenle ɛva ɛyila yɛ la, sɛ adenle kɛ Nyamenle yila wɔ, na ɛnɛ ɛdwu sumɛ kɛ ɛrado wɔ. Yɛ nli nee yɛ nana mɔ bɛ mekɛ zo ɛnee Facebook ɛnle ewiade, WhatsApp nee ɛkɛma mɔ social media ne ɔnle ɛkɛ. But yɛ mekɛ zo, yɛkɔ Facebook, social media, yɛyɛ bie a, menli dɔɔnwo ne a bɛlɛ Facebook account. Wɔ zɔhane Facebook account ne, ɛkola ɛmaa ɔyɛ nyilalɛ wɔamaa awie. Ade boni yɛɛ ɔpɛ yɛayɛ nyilalɛ yɛamaa awie a? Ɛdie mɔɔ ɛkɔdwu ne wɔ sɛ share, share kɔ tozolɛ. Ɛnee menli ne ɛte yɛkola, yemɔti mediema, sɛ Nyamenle yila yɛ a, bɛmaa yɛbuke yɛ sa nu, tɛ ezukoa anwo ti bɛfa bɛboa, yɛkola yɛboa menli wɔ adenle dɔɔnwo ne ala azo. Yemɔti bɛmaa bɛhɔ zo na bɛ share. Na meka mediema, GC dɔ ɔtendɛ la ɔse first ne na ɔbɔ hiplife nee R&B na kɛmɔ ɛnɛ ɔlɛbɔ gospel na ɔkɛ kɛ gospel ne ɔle fofolɛ wɔ nuhua, yemɔti ɔlɛsukoa. Yemɔti edwɛne kɛ Makoma ne, ɛtie a ɔ feature King Edward, yemɔ kɛ ɛbe wɔ gospel ne anu. Yemɔti ninyɛne bie wɔ ɛkɛ ne a, sometimes ninyɛne bie wɔ ɛkɛ ne a, ɔdi kɛ yɛnyia alagye, yɛ nwo, yɛyɛ deɛ mɔɔ wɔ ɛkɛ ne a, yɛpɛpɛlɛ yɛ nwo too much. Debie wɔ ɛkɛ ne a yɛnze nuhua, yɛnwu kɛ awie la yɛ nee yɛwula yɛdo nuhua, kɛ yɛbanyia yɛ nwo abotane, na sɛ bieko yɛabɛlɛ yɛ nwo aze na yɛahɔ na yɛabiza kɛ o asomasi. Na wɔ deɛ kɛzi yɛ, wɔ kuma deɛ ne, menwu kɛ ɛtɔ a, me deɛ ne meyɛ a, ɔyɛ a ɔnzo kpalɛ. Na wɔ nzi nwo deɛ mɔɔ yɛ la, mekola bie a nuhua ɛnga. Ɔnyinyia fee kɛzi yɛ kɛkɛ. Ɛnee yɛnwu kɛ yɛ gɔnwo la, yɛwula yɛdo nuhua, yɛnlɛ ahobrɛase sunsum, mɔɔ sɛ bieko yɛfa yɛabɛlɛ yɛ nwo aze na yɛazukoa. Yemɔti yɛnwu kɛ bie a asomasi gyi ɛkɛ la, ɛnee ɔdaye ɔregyinla ɛkɛ sɛbe. Ewiade, obi nnim a, obi kyerɛ, awie ɛnze debie a, awie ɛnze debie a, awie kola kile. Ewiade anu mɔɔ yɛwɔ la, nea, menli mgbalɛ, menli mɔɔ bɛlɛ tiakunlukpalɛ, kɛ bɛlɛ ahonle kpalɛ kɛ bɛboa menli la, bɛbu ewiade. Na sɛ wɔanzi nwo abotane a, wɔannea a ɛbaha kɛkyɛkyɛ. Kɛkala o, ɛnɛ ewiade mɔ a ne zɛ kye, sonla kpalɛ biala ɛnle ewiade mɔ a ne ɛlua wa. Menli mgbalɛ tɛbɔ ewiade anu. Ninyɛne bie ɔka mɔɔ yɛyɛ, yɛnyia nwo abotane kɛmɔ ɛkɛ ne point ne hyia me kpalɛ, kɛmɔ ɔse ɔle fofolɛ wɔ ɛkɛ ne area ne, yemɔti ɔbɛlɛ ɔ nwo aze na yeazukoa. Mekɔ meava GC maa, na yɛado dawuo ne azo. Mewie a, mebamaa King Edward noko wɔ ɛkɛ, ɔdi kɛ meyɛ wɔ a na mefa King Edward noko meba, na mekulo kɛ mebahye. Hello. Oh, na meda no ko. Hello. Hello. Yeah. Aha. Aha, Minister was law. Hello. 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 Okay, okay. Ɛte me ngane o? Mete kpalɛ. Okay, aha, wɔmaa yɛde ɔ bo kɛ ɛnyianle, bɛmanle wɔ award wɔ the year 2018 anu. Zɔhane award, mekpa wɔ kyɛlɛ, nwane, gyima eku ne mɔɔ vale zɔhane award manle wɔ la, kɛ bɛfɛlɛ ye ɛ? PPG Promotions. PPG Promotions. Ɔ nee edwuma eku bie mɔɔ mengakye, but I think ɔle PPG Promotion. Yemɔti wɔ kɛ Nzema Excellency Award. Yemɔti wɔ kɛ zɔhane award, zɔhane gyima eku ne, wɔ kɛ bɛ focus le wɔ Nzema edwɛndovoma mɔɔ bɛwɔ Nzema ne ala. So, ɔnrɛnzɛ bie a Wassa maa, Krobo maa nee dame kɔsɔɔti boka nwo. Ɔnle edwɛndovoma ngome, ɔle edwɛndovoma, radio stations nee gyimayɛvoma ngakyile ngakyile, bɔɔloma nee ɛkɛ mɔ amuala kɔsɔɔti ne boka nwolɛ. Oh, okay, bɛyɛle for the whole Western Region anaa kɛ Nzema nu ɛhane area ne yɛɛ bɛyɛle a? For Nzema, Nzema kɛkɛ. Bɛyɛle Western Region noko ɛdeɛ, yemɔ le Western Showbiz Awards. Na West Menyia nomination ɛdeɛ, but meannyia award. Wɔannyia award. Okay, okay. Yɛda wɔ ase. Na mebamaa wɔahɔ na wɔava wɔamaa yɛ diema nrenyia King Edward noko yeara zo. Na ansaana ɛbahɔ la, duzu edwɛkɛ ekyi, wɔ edwɛkɛ, ɛkpondɛ kɛ ɛfa ɛto maanlema, mediema mɔɔ bɛwɔ zolɛ bɛlɛtie wɔ ɛnɛ, ɛhyɛlɛ mɔɔ bɛshare video ne la, ɔbo me adwenle nee me ndelebɛbo zo, mediema mɔɔ gua nyɛma zo bɛlɛtie wɔ. Duzu edwɛkɛ yɛɛ ɛka wɔahile bɛ wɔ zɛhae mekɛ ye? Mebiza biala mɔɔ ɛlɛtie wɔ la, mebiza ye anu, sɛ ɔle ahye a mebiza wɔ ahye, ɔle ewia noko a mebiza bɛ maha. Na mɔɔ mekulo kɛ meka mekile mediema Nzemama, yemɔ a ne ɛlɛka la, I think ɛlɛ menli over 9,000 people wɔ wɔ page ne azo. Na ɛnɛ zɛ mɔɔ menea la, medawunkyɛ muala ne, meshare memaa groups bayɛ kɛ 20 something. Oh, okay. Akee noko meshare meba Messenger. Mɔɔ me-invite maa, mecopyle link ne meba mɔɔ toto toto WhatsApp groups mɔɔ mewɔ zo la anu, amaa awie biala ahola adwaye. Na ɔyɛ a na meka, meka na ɔnea la kɛ ɔyɛ zolɛ kole. Kɛ wɔayɛ program wɔawie, menli kɛ 1,000 ɛnea. Na zɔhane menli 1,000, bɛ kɛ 200 bɔbɔ ɛshare bɔbɔ a, anrɛɛ nkuranhyɛ bɔbɔ ɔmaa yɛ. 9,000, bie ɔbɔ nka menyɛ program. Kɛmɔ ɛnɛ ɛlɛka, menwu kɛ ɛlɛdi nwolɛ nyane paa, medame medi zɔhane nyane ne, mede firi metenganeɛ ne mɔɔ ɛdawɔ noko ɛlɛte zɔhane, ɛlɛte kɛkala bie. Yemɔti mesɛlɛ mediema Nzemama, kɛkala menea, menli mɔɔ bɛwɔ live, kɛkala bɛjoin wɔ la, I think bɛle about 20, 15, kɛkala yɛɛ bɛde bɛgyi zo kpɔtee mɔɔ bɛlɛnea wɔ kpalɛ kpalɛ la. Na zɛhae menli 15 kɛkala, biala lɛ ye Facebook friends. Yemɔti saa anrɛɛ sonla ko biala ɛshare bɔbɔ yeava yeamaa ye friends a, yeanyɛ fee, sɛ ɔlɛ friends kɛ 1,000 a, yɛbanyia menli kɛ 10 wɔ nuhua mɔɔ bɛbafollow wɔ a. Ɛnee Nzema ne dɔnle ne, ɔlɛkɔ nyunlu. But bɛnyɛ. Meze kɛ bie mɔ ɛnze kɛzi mɔɔ bɛsi bɛuse ye a, bie ba zo a ɔnea kɛkɛ, but ɔnze ɛka mɔɔ yɛka nwo edwɛkɛ la. Ɔnze, yemɔti ɔdaye ko mebazɛlɛ kɛ wɔbanyia nwolɛ kenle ko bie na wɔava wɔa-educate, wɔava wɔahilehile kɛzi mɔɔ bɛsi bɛshare, ɛka mɔɔ share ne wɔ la. Kɛzi mɔɔ bɛsi yeayɛ na yeahola yeashare yeamaa group. Kɛzi mɔɔ bɛahola yeacopy link ne yeava yeahɔ WhatsApp la. Ɛbanyia zɔhane ɛyi ne kenle ko na wɔava wɔa-educate yɛ wɔ nwolɛ. Because tɛ menli amuala yɛɛ ɛnwu bɛ kɛ bɛwɔ live a, bɛze ye kɛmɔ bie a. Sorry to say, adeɛ abo. Yemɔti mɔɔ ko meka yɛ mediema Nzemama a le kɛ, bɛbɔ mɔdenle ala na bɛgyinla yɛ nzi bɛboa yɛ. Na saa bie, wɔnsom wɔnsom nye nipa. Saa Nzema bava na kpalɛ ne ahedɛ a, kɛzi kɛ medame nee ɛdawɔ, yɛsosɔ yɛ nwo na yɛahola yɛamaa Nzema ne anyia anyuhɔlɛ. Yemɔti Nzema music ne, wɔada ahoroma, nee menli bie mɔɔ bɛdabɛ noko bɛva Nzema edwɛne ne bɛdo bɛ ahonle nwo kɛ bɛboa la, bɛlɛboa la ati. Meze kɛ ɔnrɛhyɛ biala Nyamenle duma nu yɛbahɔ yɛ nyunlu. Mɔti yɛda wɔ ase, yɛda wɔ atievolɛ noko mɔɔ bɛtie wɔ la ase kole kpalɛ wɔ ɛnɛ nɔsolɛ. Yɛda wɔ ase. Yoo. Mediema. Mɔɔ ɛlɛvi me kole ɛvolɛ yɛaba bɔmu, ɔlɛnea yɛ live, ɔdaye noko ɔyɛ deɛ kpalɛ kpalɛ, ɔle one of the goddess like dɔnkɔ, ebie Nzema debie biala, ɔdaye noko. Meyɛ ye mo wɔ gyima kpalɛ mɔɔ ɔdaye noko ɔyɛ yeava yeaboa Nzema mɔ la. Yoo, mediema nrenya GC. Mebɔ. Mediema nrenya Ɛzoa Nzema Kɔtɔkɔ, yɛ diema nrenya GC, The Great Seed muala ne, Minister GC, yemɔ yɛɛ kɛkala yɛde ye nganeɛ a. Yɛ diema nrenya, yɛda wɔ ase, yɛyɛ wɔ mo somaa ne ala. Na kɛmɔ menganle la, yɛ diema nrenya King Edward, ɔdaye noko ɔwɔ ɛkɛ, ɔwɔ ɛkɛ. The King of Gospel. Na ansaana mebava yɛ diema nrenya King Edward maa zolɛ la, mekpondɛ kɛ mebɔ edwɛne ko. Sonla bie lɛbiza, ɔse, na King Edward yemɔ a le nwane? Yemɔti, hello, GC. Hello, hello. Meba, maa membɔ edwɛne ko na mewie a mava wɔ meado zo, wɔde o? So wɔde? Yoo. Okay. Yemɔti meava mediema nrenya King Edward maa, na meka menli mɔɔ bie a bɛtɛnwunle. Na tie edwɛne. Na King Edward kɛ ɔbɔbɔ, kɛ ɔbɔ gospel la, ɛnrɛte ye nɔ. Menli mɔɔ lɛlie awards wɔ Ghana maanle ne anu la, mefa edwɛne ne ko meamaa, na ɛdawɔ mumua ne ɛbanwu kɛ saa ɔlɛ awie zo anzi a, anrɛɛ awards mɔɔ ɛpia ɛhɔ saa menli la, ayɛ nwolɛ ati a. Tie, ɔmbɔ gyinla zo na tie saa ɛhye medame melɛbɔ adalɛ a. Mediema alɔvolɛ, mekɛnkyɛle mo kɛ edwɛne ne ka mɔɔ ɛlɛtie la, ɔtoo dɛn? Edwɛne ne ka mɔɔ ɛlɛtie, nsomenli yɛ bɔ o. Fa toto gospel mɔɔ wɔ gua ne azo la na nea kɛ ɔto dɛ. Na tɛboavolɛ yɛ ɔ nwo. Yeko ɔ nwo, yɛ se mɔɔ kpondɛ yɛ nyia ya. Aso anrɛɛ me. Mediema nrenya mɔɔ bɔ la King Edward wɔ line ne azo. Hello, King Edward. Hello. Hello. Okay. Tendɛ maa mende wɔ. Hello, I was low. Hello. Yeah, ka hello maa menlea saa yɛva wɔ speakers ne anu a, wɔ nwo kpɔkyɛ ɛ? Yo, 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 yo. Yɛ diema nrenya King Edward, mekpa wɔ kyɛlɛ, ɛbɔle ɔ bo kɛ ɛto gospel music la, yɛ ɛvolɛ kɛ nyɛ? Hello. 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 Meba, meba, gyinla. Hello, meba. Bɔ ɔ bo, mekɔ ne yɛ speaker ne, mɔti bɔ ɔ bo bieko. Aha, ka, aha. Mo. Mɔɔ si ade meka kɛ, yɛdeɛ, yɛva edwɛne ne bo wɔ kɛ kurom. Yɛbɔ ɔ bo kɛ fa kɔpo kɔpo yɛayɛ edwɛne. Mɔɔ tɔ kɛ yɛdeɛ, wɔ primary school mɔɔ yɛbɔ ɔ bo. Na mengɔle edwɛne ndolɛ nu ankasa ankasa mɔɔ meha kɛ me nye bolo kɛ meyɛ edwɛne la, vi 88, 89 ne mu. Yɛɛ kɛ mebɔle ɔ bo kɛ meyɛ edwɛne a. Na mɔɔ mekɛ kɛ meyɛ edwɛne la, ɔdwule mekɛ bie ko dedee, ɔze zɔ, anwosesebɛ ne ahaze ekyii, ɛnee menwu kɛ bie a meanva meangɔ ɛleka biala. Na 92, yɛɛ menyianle ralɛ bie a bɛfɛlɛ ye American sa, mɔɔ wɔ Ngala la. Wɔayɛ program bie wɔ Takoradi mɔɔ kɛ. Na yɛka wie a la menwu kɛ ɛhɛɛ meda. Saa meka kɛ megya ekyii meahyɛlɛ deɛ kɛ meado aze a, mebagyegye me nwo. Ɔtɔ kɛ mekɔ zo ala na mekɔ me nyunlu. Ɔdaye ati 92, 91, 92 ne, yɛɛ kɛ mebɔle ɔ bo kɛ mekɛlɛ medame mumua me ti anwo edwɛne. Okay. Na mengɛlɛle edwɛne dedee, meahɔ meadɛnla Kumasi wɔ 95 ne mu. Ɔti 95 ne, mebɔ ɔ bo kɛ, ɛleka mɔɔ mengɔndole bɛ mɔɔ mesonle la, ɛnee me nee bɛ muala yɛwɔ choir. Mekɛhile bɛ me edwɛne mɔɔ mehɛlɛhɛlɛ la bie. Mɔti group mɔɔ mewɔ nu bɛyɛ dedee bɛse, maa yɛbɔ mɔdenle yɛboa wɔ na kɔ studio. Mɔti 96 ne yɛhɔle studio. Yɛhɔle la na ɔkekɛ Despite Studio, Kumasi, yɛhɔle la. Kakɛ mɔɔ yɛbabɔ wɔ zɔhane mekɛ ne amuala. Ɔkɛ ezukoa 1.200 mɔɔ ɔle ɛnɛ 120 Ghana cedis. Na ɔhalɛ ɔkekɛ ezukoa mɔɔ bɔbɔ la yɛtɛtele bie ɛlɛ. Ɔdi kɛ yɛzia yɛhɔ sua. Yɛzia yɛhɔ yɛlale sua nu a, ɔkekɛ yɛnrɛhola. Ɔdaye ati ɔwɔ nuhua dedee ɔkekɛ akee anyelazo muala bɔbɔ ɔlɛtɔ nzule. Na 2007 yɛɛ Kumasi ama ko ne ala eza bɛyɛle kɛ no, bɛmaa yɛbɔ mɔdenle na yɛyɛ debie. Ɔti 2009 yɛɛ me nee Kumasi ama yɛvale edwɛne mɔɔ muala yɛvindele a. Ɔdaye ati yɛvi ɛkɛ ne yɛvindele la, yɛɛ kɛ medame mumua mebɔle ɔ bo kɛ medame mumua mebava me edwɛne deɛ ngome ngome meava meara. Ɔmɔti saa ɛbiza me a, ɛnee tetesɛm kyi mɔɔ wɔ me edwɛne ndolɛ nwo la, yemɔ ye. Yemɔti 2009 mɔɔ ɛ nee Kumasi ama bɛva bɛ edwɛne mɔɔ muala bɛvindele la, duzu edwɛne yɛɛ bɛva bɛvindele la, yɛɛ zɔhane menli mɔ, ɛnee bɛle group, anaa bɛle nzɔne bie? Yɛle group, yɛle edwɛndolɛ eku, mɔɔ mewɔ Roman asɔne ne anu a. Oh, okay. Na, ɛhɛɛ. Bɛmɛ yɛɛ me nee bɛ vale edwɛne mɔɔ le me nwuma mfoa la saa mevindele la. Oh, okay. Mɔɔ mekpɔ ye kakra la. Ɛhɛɛ. Mekpɔ ye kyɛɛ, ɛhɛɛ. Okay. Ɛhɛɛ, mɔti, mengɛlɛle edwɛne nsa. Na yekɛ deɛ mɔɔ medole Nzema ne mava mebane ekyi meboka ye. Na ɛhene deɛ mɔɔ bɛdole Nzema ne, na medole Nzema ne. Mewɔ nuhua, mɔti, me nwuma mfoa la saa boka ye, ɔkekɛ album ne azo. Edwɛne nsa yɛɛ ɛwɔ zo mɔɔ ɛnee me ne wɔ nu a. Oh, okay. Yemɔti, sumi, ɔvi 2009 mɔɔ yɛadwu kɛkala, ɔvi 2009 mɔɔ ɛnee Kumasi, wɔ asɔne ne maa mɔɔ bɛvale bɛ edwɛne mɔɔ muala bɛrale. 2009, 10, 11, 12, kɛkala dede yɛwɔ 2020, okay, ɛvolɛ bulu, wɔha wɔva edwɛne bieko wɔva wɔrale. Oh, me diema, ne meva album nnu mevinde. Wow, wow, wow. Meva album nnu. Meva album nnu mevinde. Yemɔti. Yɛɛ akee singles mɔɔ kɛkala kɔ metia bɔbɔ nwenwu. Yoo, okay. Yemɔti ɔvi 2009 dede mɔɔ bɛdwu 2020. Edwɛne wɔlɛka mɔɔ bɔ five albums kpalɛ, ɔnle debie ekyi. Yemɔti mebiza kɛ, wɔnyia award bie wɔ zɛhae edwɛne ne anu? Wɔnyia award bie anaa nominations bie? Menyia nomination wɔ Western Regional Music Awards mɔɔ bɛyɛle la anu. Na nɔhalɛ manyia award. Award ko mɔɔ menyianle, menyianle wɔ Nzema Showbiz ɛdeɛ ne anu, wɔ 2018 ne anu. Okay. Menyianle Best Album of the Year. Best Album of the Year. Mɔti award. Yemɔti Western Region ɛdeɛ mɔɔ bɛyɛle a wangola wanyia la. Ɛdawɔ mua ɛnea wɔ adwenle nu na yɛ wɔ calculations, ɛdeɛ, ɛnea, duzu debie ati yɛɛ ɛsa anga zɔhane award ne a? Wanyia bie wɔ ɛkɛ ne a, zɔhane nominations. Ɔmo muhyia, mebaha ye kɛ, nɔhalɛ ekyi yɛɛ anvinde wɔ award mɔɔ yɛhɔle nwolɛ la. Yemɔ a le kɛ, yɛhɔle ne anu. Kɛmɔ yɛɛ menyia awie angyinla yɛ nzi bokae. Because kɛmɔ radio stations mɔɔ li adolo bɛkɔ ɔmo zo, wɔ mraalɛ mɔ a ne yɛnnyia ye kɛ yɛra la ati la. Bɛyɛle nwo advert, mekakye kɛ Kaleka sɔne ne, ɔdaye noko daa bɛdole nwo collection, bɛva bɛstart kɛ bɛyɛ voting bɛmaa yɛ. Mɔti saa menea ezukoa mɔɔ hɔle nu deɛ a, ɔkile kɛ saa ɔrale voting deɛ a, ɔnle kɛ menyia award bie meva meba. Na mebaha kɛ nɔhalɛ ekyi anvinde nu a. Yemɔ a, mekakye kɛ Nzemama mɔɔ yɛwɔ ne yɛhɔle la, medame megyi si la yɛɛ yɛhɔle bie a. Yɛɛ ne yɛnwu a, yɛɛ ne yɛnze kɛ, ɛva ye na ɛva ye. Yemɔti. Hello, Tenda, ɔ na. Brother. Yoo. Aha, aha. Mɔti, deɛ mɔti maa mepa kɛ manyia bie la. Tɛ zɔ deɛ a, saa bɛmaa nɔhalɛ yɛ gyima deɛ amaa nɔhalɛ Nyamenle nu. Ayɛ sɛ deɛ yɛrale. Ɛhɛe, ayɛ sɛ deɛ yɛrale la. Ɛdeɛ debie la bɛanva ammaa wɔ a, sɛ ɛngola ɛnva. Yɛɛ eza yɛrale sua nu bɛkɔ yɛ, kɛ mbaha ye la. Ɔkile kɛ gyima mɔɔ menyianle mevale mengɔle la, anaa edwɛne mɔɔ mevale memanle bɛ la. Biala ne kɛ mɔɔ kile kɛ award nu ne kɛ menyia bie. Na award nu a bɛhyɛle sua na bɛara gyima bie ne abo. Ɔkile kɛ bɛvale gyima bɛara kɛ bɛyɛ award zɔhane la. But amba ɔle menli mɔɔ bɛzu kɛ bɛbava wɔ bɛgua bɛ sa nu a. Yɛɛ bɛbava wɔ ezi yɛrale. Yɛɛ Nzema bie ko a. Mɔti nɔhalɛ mɔɔ ka le kɛ, tɛ kɛ medwɛne ne mɔɔ mɔdenle tia maa manyia bie, kyɛkyɛ. Na bɛdabɛ mua mɔɔ kyɛ bɛ award la, ɛnee bɛkpondɛ kɛ bɛfa le kɛ bie mɔɔ bɛkulo la. Mɔti yɛɛ ɔmanle zɔhane award manyia bie mava mamaa Nzema. Mɔti mekpa kyɛlɛ, ɛhɛe, mekpa kyɛlɛ. Yemɔti five, wɔyɛ five albums. Nzema awards mɔɔ bɛyɛ wɔ Nzema ha la, yemɔ ala yɛɛ wɔnyia bie a. Na mekpɔkye la, meta mebɔ edwɛne wɔ show ye azo. Mebɔ a, menli dɔɔnwo ne a bɛtie bɛbiza kɛ, ɛnee edwɛne ne nwane abɔ la, ɛnee yɛɛ kɛ bɛnyia bie a. Kɛkala wɔyɛ five albums, ɔnle debie ekyi, yɛka kɛ gyima mɔɔ wɔli la ɔzo kpalɛ. Mɔɔ anrɛɛ saa bie a, saa awards kpole mɔɔ bɛyɛ wɔ Ngɛnla aba la yɛɛ, saa tɛkɛnle bie a, medie medi anrɛɛ Western Region kɛ bɔbɔ mɔ. Anrɛɛ kɛkala ɛlɛ bɛ, bɛdie ne kɛ nsa, bɛ anrɛɛ medie medi a ɔngyɛ ne wɔ fee. Na kɛkala duzu, saa awie ka kɛ mekɔkpondɛ kɛ ɔtɔ edwɛne bie. Mebɔ bie wɔ ɛke a bie, saa ni yɛɛ kɛ bɛnyia bie adɔ a. Kɛkala ni yɛɛ kɛ fɔɔ, yɛɛ bɛkpondɛ edwɛne bie bɛadɔ a bɛnyia bie. Mɔɔ kpondɛ kɛ ɔdownload la, ni yɛɛ kɛ yɛɛ ɔdi kɛ ɔkɔ a. Yoo, mɔɔ mehyia meda wɔ ase. Ɛkɔ iTunes a, iTunes, na ɛgɔgele King Edward songs on iTunes ne a, ɛbanyia me edwɛne ne. Toto, album nu ne ɛbanyia ɔ muala wɔ ɛke. Ɔmɔ mehyia mɔɔ ka la le kɛ, ɔmɔ ka singles mɔɔ biala bɔle mɔɔ le Egya Mane. Ɔmɔ mɔɔ nee mɔɔ anloma ezi awule nu ɔ sa, mɔɔ nɔhalɛ. Yemɔ a menla ka kɛ metie me nwo nwo a, ɛdeɛ mɔɔ, bɔzɔ mɔɔ yɛkpondɛ kenle na yɛaba yɛavinde na awie nyia bie a, hyia bie a, yɛanyia ye a. Na album nu mɔɔ le edwɛne le kɛ Ɛlɛnzonlɛ, Ɛnrɛyɛ, Yɛnrɛmanyɛ, Nrɛmanyɛ, Ɛnrɛbablame. Edwɛne nu ɔ sa, ɛdeɛ mɔɔ ɛkɔ ɛkɛ ne a, ɛbanyia ɔ muala. Mɔti bɛkɔ iTunes a, ɔ muala kɔsɔɔti wɔ ɛkɛ. So ni mɔɔ ɛyɛ bie a mɔɔ kpondɛ bie la, mediema alɔvolɛma. Edwɛne mɔɔ mebɔ, Ɔnrɛyɛ, Yɛnrɛmaa awie noko ɛnrɛyɛ o. Mekpɔkye la maa yɛ a cappella wɔ de, zɔhane edwɛne, menli kulo ɛba saa. Meda wɔ ase. Ɛnrɛyɛ. Ah. Yɛnrɛmawie noko nrɛyɛ o. Ɛdawa. Ɛnrɛyɛ. Yɛnrɛmawie noko nrɛyɛ o. Bieko. Ɛnrɛyɛ o. Mm. Yɛnrɛmawie noko nrɛyɛ o. Ɛdawa. Ɛnrɛyɛ. Yɛnrɛmawie noko nrɛyɛ o. Wɔyɛ ɛ nwo. Sambala. Sambala. Mm. Ɛnze tobaa. Ɛɛ. Na wɔ edwɛne ne, mekola me dance, medi wɔ edwɛne, mehura mehunu kɛ wɔ beat ne nu kɔsɔɔti reggae beat. Reggae beat ne, ye di ɔnkwale sɛ ɔnwu. Mese ɔnrahalɛ, ɔnkɛ ɛnee yɛsu kɔ awie mɔ bie, wɔ mra me yɛta wuru ni bɔbɔ la. Ɛnee yɛsu kɔ awie mɔ bie, ɛnee yɛli awie mɔ bie, bɛ edwɛne nzi. Ɛhɛɛ, mɔti ɔ. Okay, King Edward, gyinla zo na mebaha mra, ɔde ɔ. Ɛhɛɛ, yɛde amenyia King Edward, ye edwɛne bie, ɔse kɔ iTunes a, ɔ muala kɔsɔɔti wɔ ɛkɛ. Wɔtumi de ma ahorɔ ma mɔɔ yɛ bɛbiza me kɛ bɛnyia bie la, ɛnɛ yɛduru nzia, kɔ ɛkɛ ne kɔ download, na ɛdawɔ noko tie bie. Hey! Hello. Aha, mediema, mediema, nginya ne ga bieko. Hello, King Edward. Hello. Yeah, Makinra, Makinra. Yes. What's wrong? Hello. Yeah, go. Hello. Yeah, King. Hello. Tendɛ na bɛte, tendɛ. Hello. Mediema avra bɛ, bɛnyia abotane ekyi. Hello, saa kɛkala wɔhile nzi adenle na yɛkɔ YouTube ne kɛmaa, yemɔ ɛnɛ YouTube channel bie a mɔɔ di kɛ yɛkɔtie bie wɔ ɛkɛ ne a. Hello. Ma, tendɛ na. Ɛkɔ Ndwompa a, ɛbanyia me edwɛne bie. Ndwompa. Yeah, mese saa ɛkɔ Ndwompa a, ɔdaye noko, ɛhɛɛ, ɛbanyia me edwɛne bie. Na wɔ edwɛne na, okay, na YouTube deɛ ne account wɔ ɛkɛ sɛ ɔnwu. Yɛgua zo ɛ, yɛgua zo ɛ. Okay. Yɛgua zo ɛ. Na edwɛne ne mɔ, na melɛkpondɛ wɔ edwɛne ne ka ɔse, mɔɔ melɛwie la, menrɛmaa ɔnrɛbu me abɛ nu. Ɛbara wɔamaa yɛ a cappella ekyi, mekpondɛ meaba meabɔ na meawie. Aha. Aha. Okay. Menga maa mɔɔ melɛnwu ye la, ɛnga bɛbra me o, kɔnga yɛ bu o. Menga maa mɔɔ melɛtɛ la, ɛnga bɔ me yɛ po kɛ ye kpa nwolɛ. Menga maa mɔɔ melɛnwu ye la, ɛnga bɛbra me o, kɔnga yɛ bu o. Menga maa mɔɔ melɛtɛ la, ɛnga bɔ me yɛ po kɛ ye kpa nwolɛ. Ah. Meze kɛ bayɛ bu o. Bayɛ bu o. Meze kɛ bɛsi. Ah, Nyamenle la, oh, oh. Nyamenle la. Nyamenle la. Yɛbaye yɛmaa me a, ah. Nyamenle la, oh, oh, oh. Nyamenle la, oh, oh, oh. Nyamenle la. Nyamenle la. Yɛbaye yɛmaa me a. Mo, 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 na King, mekpa wɔ kyɛlɛ, yɛba Facebook ne azo a, ɛlɛ Facebook page bie anaa kɛ ne yɛkɛ yɛbahola yɛanwu wɔ Facebook ne azo a? Ɛba Facebook ne azo a, ɛbanwu King Amo Edward. King Amo Edward. Ɔle page anzɛɛ ɔle, King, ɔle Facebook. Yɛ na buke page, because Nzema maanle mɔ, kɛzi mɔɔ bɛkulo edwɛkɛ la. Saa bɛti, yɛti yɛwɔ Facebook ne azo a, ɔnrɛhyɛ na wɔanyia menli 5000, ɛnee Facebook bie ɛkɔ a bɛse ɔma. Yemɔti yɛ na buke page, because menli anye die wɔ edwɛne ne mɔ anwo kpalɛ. Wɔ edwɛne ne menli anye die nwolɛ bɔkɔɔ. Na metie wɔ edwɛne ne a, medie, yɛlɛ. Menga maa mɔɔ melɛnwu ye la ɛbu me abɛ nu, ɔse ɔnrɛyɛ. Ɔse ɔnrɛyɛ, yɛ egya mɔ, yɛyɛ bɛ mo. Ɛlɛnzolɔ, nee kɛmɔ mɔɔ kɔsɔɔti. Kɛzi yɛɛ ɛkɛlɛ wɔ edwɛne a? Kɛ bie ɛlɛka ne a, bɛfa edwɛne bɛmaa wɔ ɛlalɛ nu, anzɛɛ bie ninyɛne mɔɔ ɛlɛkɔ zo wɔ ɛbɛlabɔlɛ nu, anzɛɛ mɔɔ ɛlɛfa ɛ nye wɔanwu ye la. Adenle boni yɛɛ ɛfa zo ɛkɛhɛlɛ wɔ edwɛne ne mɔ a? Ɔmɔ mehyia, meda wɔ ase. Metaa mekɛlɛ edwɛne dɔɔnwo memaa mɔ. Okay. Medame a, mɔɔ melɛfa nuhua la maa mekɛlɛ nwolɛ edwɛne. Yɛɛ kɛ mefa me edwɛne bie kɔ, metendɛ memaa awie, ɔnla awie ɛndendɛ ɛmmaa ye la. Mɔti bɛnwu kɛ yɛhɔle Nzema azɛlɛsi a, wɔ edwɛkɛ bɛbɛlɛ, memaa medo edwɛne wɔ ɛkɛ, mekɛ mekile bɛ kɛ, dɔɔnwo ne anwu me kɛ mele gospel artist, ɔnle zɔhane. Na mɔɔ, debie biala mɔɔ menwu ye wɔ Nzema mɔɔ di kɛ menga nwolɛ edwɛkɛ, kɛmɔ menwu ngyimɔ ɛlɛtɛ la, medeɛ mebabɔ edwɛne. Mɔti meyɛ edwɛne biala kɛ wɔ maanle, me maanle, yɛ maanle ne ɛhyi o. Yɛanyɛ ye boɛ a, awie anyɛ ammaa yɛ o. Meka zɛ, meto memaa maanle ne kpalɛ. Na wɔanwu asɛdeɛ kɛ debie mɔɔ bɛtua nwolɛ kakɛ kɛ yɛ la, mmadi ndoloboa, na wɔayɛ ye boɛ. Mmawua aguanzi amaa kɛ ɛmanlɛ ama yɛfɛ. Mɔti melɛto memaa awie biala mɔɔ ɔwɔ Ghana anu la anwu ye kɛ yɛ maanle, kɛ awie ɛnvi ɛleka biala ɛmbayɛ ye boɛ. Mɔti mele awie mɔɔ debie biala mɔɔ mebanwu ye kɛ ɔle kpalɛ la, meto nwolɛ edwɛne, kɛmɔ ɛnee ɛlɛbɔ egya mɔ edwɛne ne la. Na meyɛle memaanle yɛ papa mɔ. Meyɛ bie memaa yɛ maame mɔ noko. Ɛhɛɛ, mɔti mɔɔ mekɔ ne meze a le kɛ, debie biala mɔɔ mebanwu ye kɛ ɔdi kɛ meka nwolɛ edwɛkɛ la, mefa medua edwɛne nu na meka nwolɛ edwɛkɛ, na menyɛ mekɛlɛ edwɛne, mekɛlɛ edwɛne. Mele songwriter. Mede dɛdɛ mese menyia edwɛne a, kyɛkyɛ, medwenle dɔɔnwo na mekɛlɛ. Mɔti ama me edwɛkɛ ne, anaa me edwɛne nu agbɔkɛ ne, ɔyɛ a ɔkɔ ye zɔhane la. Oh, okay, okay. Ɔnla a le noko, because ɛtie wɔ edwɛne ne, agbɔkɛ mɔɔ wɔ edwɛne ne anu la, ɔnrɛyɛ, nee kɛmɔ ɔnrɛyɛ, yɛɛ ɔnrɛmaa awie noko ɔnrɛyɛ. Ɛkola ɛnwu kɛ ɔle sonla nwo nyɛlɛ. Mɔti yɛhɔ yɛ kɛ bie ɔka ne a, saa ɛlɛdu edwɛne ne azo na wɔaha Nyamenle edwɛkɛ ne, wɔadu yɛ folɛ. Yɛdayɛ mɔɔ deɛ ne yɛnrɛyɛ, yɛawie la yɛ a, kpanyinli bie wɔ ɛkɛ ne a, sɛbe adwenle wɔ ɛkɛ la, Nyamenle ɔbɔ guale menli dɔɔnwo ati anu. Sonla bie wɔ ɛkɛ ne a, ɔle kpanyinli. Noko debie bie wɔ ɛkɛ ne a, bie a kakula bie mɔɔ ɔwɔ ɔ bo la, yemɔ ɔze nwolɛ debie ɔtɛla Me gɔnwo bie ɔse ɔwɔ gyima nu, ɔse computer mɔɔ, adwulu zo computer mɔɔ ɛra la, ɔnze nuhua. Mɔti ɔkɛhɛlɛ ninyɛne ne a, ɛnee ye ngakula mɔ, ɛnee ye volɛ bie, ɛnee yeayɛ yeamaa ye nee kɛmɔ. So, mɔti bie a bɛse kɛ sonla bie wɔ ɛkɛ ne a, ɔle kpanyinli deɛ. Noko deɛ ne ɔnze, yɛɛ saa kakula bie wɔ ɔ bo a ɔze nwolɛ, ɔlɛ nwolɛ adwenle mɔɔ ɔbaboa gyima ne bɔbɔ a, ɛnee ɔngulo kɛ ɔbadie. Mɔti ɔkɔ ɛkɛ ne a noko a, wɔ edwɛne ne mɔɔ ɛto la, apart from kɛ yɛfa yɛdie yɛ nye, yɛfa yɛsɛpɛ yɛ nwo la, ɔmaa yɛkyekye yɛ rɛle la. Nuhua edwɛkɛ mgbaka muala mɔɔ wɔ nuhua la, saa yɛfa bɔbɔ a, ɔbaboa yɛ wɔ yɛ ɛbɛlabɔlɛ nu. Mediema alɔvolɛma, King Edward, King Edward. Yemɔ yɛɛ yɛlɛtie ɔ ne a. Na ansaana mebagyakyi wɔ koraa meamaa wɔahɔ la, wɔ edwɛne fofolɛ mɔɔ wɔava wɔara la, duzu adwenle yɛɛ le ɔ nzi a, na wɔamaa yɛ a cappella. Ɛwie a, akee wɔ edwɛkɛ mɔɔ ɛli awieleɛ bɔkɔɔ, edwɛkɛ mɔɔ ɛka wɔahile Nzema maanle, Samenye ezuavolɛ, Dwɔmɔlɔ ezuavolɛ, nee Nzemama kɔsɔɔti la, wɔava wɔaboka nwo na mebagyakyi wɔ meamaa wɔahɔ. Yemɔti mɔɔ lumua, wɔ edwɛne fofolɛ ne, adwenle nyehyɛlɛ mɔɔ ɛvale ɛhɛlɛle zɔhane edwɛne ne, na akee maa yɛ a cappella. Yoo, meda wɔ ase, ɔbɔ mo hyia. Adwenle mɔɔ menyianle la a le kɛ, ewule ɛkɛ tɛba la, awie ne mɔɔ Nyamenle alisa ne ngoane, wɔta ne ngoane bɔbɔ a, yɛ muala Nyamenle azɛlɛ yɛɛ yɛlua zo la. Ɛnee yɛ dɔɔnwo ne ala, bie mɔ bu bɛ nwo kɛ asɛɛ ewiade ne, ɔle bɛ deɛ. Yɛɛ bie mɔ bɛnfɛta kɛ bɛbadɛnla nu bie. Yɛɛ bie mɔ bu ye kɛ bɛ deɛ bɛkɔsɔle bɛmaa awie mɔ bie ɛha zɛlɛ. Ɔ zɔhane ati. Oh, ɔ zɔhane ati, ɛnee ɔmaa bie anye ɛnzɔ bie, bie noko, ɔ nee ye le bɔ ɔmaa bie. Ati medwenle kɛ ɛbɛlabɔlɛ mɔɔ maa, na nuna kɛkɛ Nyamenle ɔnwu yɛ anwunvɔne. Yɛdi atuu kɛ yɛvo yɛlɛ la ati. Saa ɔnwu yɛ anwunvɔne a, ɔbalie yɛ. Na yealie yɛ yeavi ɔndolɛ ɛhye anu. Na Twi deɛ mɔɔ mebammaa la se, awie mɔ bie bɛadɛnla sikalɛ bie azo, ɛnyia bɛ nwo bɛyɛ boɛ. Kɛmɔ bɛyɛ boɛ la ati, bɛnea medame mɔɔ melɛsonle Nyamenle la, bɛnwu kɛ me mɔɔ bɛka mesonle Nyamenle la ɛhyɛ. Noko ɛbɛlabɔlɛ ne, ɔngakyi ɔmboa ɔmmaa me. Mɔti bɛkola bɛbiza me kɛ, ah, na dɔ wɔ Nyamenle de, wɔ Nyamenle ne wɔ ni? Mɔɔ ɔnwo ɔnyɛ debie kpalɛ biala ɔmmaa wɔ ye. Menli mɔɔ melɛka ne bɛmmaa bɛmaa bɛ nwo zo lɛ. Nzema deɛ ne se, ezukoavolɛma o, ehyianvolɛma o, ɛnɛ yɛ muala yɛha sua nu. Ɛnɛ yɛ muala yɛha sua nu. Yɛha sua nu la ati la, menli mɔɔ bɛgua bɛ prison la, mɔɔ bɛnlɛ bɛ nwo la, kɛkala kɛ ewule ɛkɛ da la, yɛ deɛ yɛgua yɛ nwo prison. Awie tɛkyele yɛ, noko akee yɛha yɛ azua mɔ anu. Ewule ne, gyima mɔɔ yeba yeli la, yemɛ. Mɔti meka memaa bie kɛ, bɛmaa yɛ muala yɛbu yɛ nwo, yɛboaboa yɛ nwo. Na saa ayewa noko ɔhɔ soma a, ɛleka mɔɔ wɔdwu la, wɔanea debie bie bɛ nwonwo. Amaa wɔanzia awie mɔɔ ɛli ɛ nzi la anwo, akee wɔagyinla ɔ nzi, kɛ ahenle mɔɔ ɛli nzi bɔbɔ la, ɛli first, anaa ɔlimoa, ɔkɛ kɛ, tɛ kɛ medwenle kɛ ɔbahɔ dedee yeawie la, kɛ ɔbawie la, mɔti, ɔle edwɛne mɔɔ meba mezɛlɛ kɛ Nyamenle. Yemɔ ewiade ɛmaa yɛ muala kɛkala yɛayɛ ko. Yɛnwu maanle kpanyinli a, yɛnwu ye abadiakyi a, yɛnwu awie mɔɔ toma, yɛnwu awie mɔɔ bosom a ɔlɛba ewiade ne anu a. Ahobrɛase kɛkala ɛlɛyɛ gyima. Yɛɛ enililɛ noko ɛlɛyɛ gyima. Mɔti Nyamenle, ɛva ewule ɛkɛ ɛva ɛra, ɛmaa yɛ muala yɛnwu yɛ nwo kɛ yɛle ko. Mɔti edwɛne, maa mendo Nzema deɛ ne ekyi bie, alanze. Yoo. Ɛnee yemɔ a, ɛdi kɛ mɔɔ yɛnvole yɛ de la o, Nyamenle e. Nwo yɛ nwo nvandiɛ yɛ na yɛ yɛ yile. Ewule. Ɛnee yemɔ a, ɛdi kɛ mɔɔ yɛnyia ɛlea tane ne de la, yɛ Nyamenle e e. Nwo yɛ nwo nvandiɛ yɛ na yɛ yɛ yile. Ewule. Meafa zo afia, meafa nye fia yo. Measia zo wɔ yɛ nzɛlɛ nwo o. Nwo yɛ nwo nvandiɛ yɛ na yɛ yɛ yile. Ɔ, mɔ, mɔ, mɔ. Meaye otu sumene. Efie nu na yɛ na awie biala la ati. Nwo yɛ nwo nvandiɛ yɛ na yɛ yɛ yile. Mɔ, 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 mɔ. Ɔbɔ mo hyia. Awurade, nwu yɛ anwunvɔne. Ɔnwu yɛ anwunvɔne. Yoo, yoo. Nzema ɛhɔ zo ɛzɛlɛ ɛmaa Nzemama. Na anyunlunyia bie, mekɛ meyɛ edwɛne bie memaanle Dr. Kwame Nkrumah. Kɛ Dr. Kwame Nkrumah anyunlunyia ɛdalɛ yɛ Nzema mɔɔ yɛtɛke da. Na mekɛ meyɛ ɔwɔ la, sinali, ɛdawɔ boni ɛdawɔ ɛyɛ na wɔadoa Nkrumah anyunlunyia ne azo? Boni yɛdayɛ noko yɛyɛ, na yɛmaa Nzema ne duma ɛvinde, na menli anwu kɛ Nzema duma ne mgbaka zolɛ la, ɛnɛ ne noko, ɔtɛka zolɛ a, yeha dɔ. Yeha medame mɔɔ ɛlɛtie me la, ɛdawɔ noko mɔɔ ɛdawɔ ɛlɛtie me wɔ ɛleka biala. Yɛha kɛ, ɔleke yɛbɔ debie abɔ nu, na yɛyɛ debie yɛkpagya Nzema ne zo. Bɛmaa yɛgyakyi yɛ abɛ nu ɛbulɛ ne. Nzema mɔ, bɛmaa yɛgyakyi yɛ abɛ nu ɛbulɛ ne. Bie ba ne yɛdawɔ nu se, ah, ɛdo Twi edwɛne a, ɛhɔ ɛ nyunlu, na Nzema deɛ mɔ. Noko yɛlie bie kɛ ɛto Nzema edwɛne a, sɛbio, Wasama te, Sɛhwima te, Ebulezama te. Yɛ Nzema mɔ, ɔwolo dedee, ɔwolo Côte d'Ivoire. Maanle ngakyile ngakyile dɔɔnwo wɔ Côte d'Ivoire nehane mɔɔ bɛte a. Mɔti mekɛ fɔɔ me la bɛse, arewa edwɛne a kɛ. Bɛse, meto Nzema edwɛne la, mewɔ ye, ɔle nzɔne. Na meka meda Nyamenle ase kɛ mewɔ ye a, me edwɛkɛ mɔɔ ɔhile me a le kɛ. Mediema, saa ɔba edwɛne wɔ dɔ nwo zo a, mia ɛ nwo. Na ɛbade mɔɔ na ɛkɛte la, yeamaa wɔ abɛ nu abu. Noko saa ɛmia ɛ nwo ɛkɔ ɛ nyunlu a, ɛbagyinla, na medame mewɔ ye, saa ɛtɛ edwɛne a, anrɛɛ ɛnɛ, mesɛ ngɔmɔ nu a. Gyima ne yɛ se, noko mmatie mɔɔ wɔ abɛ nu babu la, mmatie yemɔ, na kɔ zo kɔ ɛ nyunlu. Mediema, medie kɛ edwɛkɛ zɔhane mɔɔ ɔhanle ɔdole me nzo la, yeboa me kpalɛ kpalɛ kpalɛ. Na ɔmaa mɔɔ mete la, ɛmbu me abɛ nu, na melɛkɔ me nyunlu. Ɛhye ati mɔɔ meka la le kɛ, saa bie ne ɔlɛfifi, na ɔlɛse la debie, bie a ne tɛ edwɛne ne anwomhyɛ ne mɔɔ ɔle debie bie, mɔɔ ɔnwu kɛ ɔbahola yeayɛ, yeala mɔɔ Nyamenle bamaa la ali a, ɔmmatie, ɔmmaa ye abɛ nu bu. Ɔmmatie, ɔmmaa ye sunsum mɔɔ wɔ ye nu la ɔdafe kyɛkyɛ. Mɔɔ ɔtie a ɔnrɛboa la, ɔtie bɔbɔ a ɔyɛ kɛ ɔtɛtele la, ɔkpagya ɔ nwo na Nyamenle yɛɛ bakpagya ye zo a. Yɛtɛdwule kɛ mɔɔ ɔleke adwule a, na yɛze kɛ Nyamenle wɔ ɛkɛ, na saa Nzema mɔ sua ɔ nzi a, kenle bie dedee, bɛbade ye duma wɔ anwuma, na yɛde ava Nzema ne duma yeahɔ moa. Mebala wɔ ase. Awie a ɛlɛkpondɛ me na ɔbahulo kɛ ɔbadwaye me wɔ me WhatsApp zo a, 0247 82, 82 bieko, yɛɛ 77. Mesi zolɛ, 0247 82, 82 bieko, yɛɛ 77. Ɔmɔ mehyia, meda wɔ ase wɔ adenyianlɛ ɛka mɔɔ wɔva wɔmaa me ɛnɛ kenle la. Nyamenle yila wɔ. Yoo. Wɔ tievolɛma. Yoo, yɛdayɛ noko, yɛda wɔ ase kɛ wɔnyia mekɛ wɔaraboka yɛ nwo a, wɔnyia mekɛ wɔaraboka yɛ nwo a, yɛda wɔ ase somaa ne ala. Na yɛ diema King Edward ɛdendɛ dɔɔnwo ne ala, meha bieko meboka nwolɛ. Yemɔti, debie biala mɔɔ yɛbava yɛazie yɛ nye zo kɛ menli kɛ yɛyɛ la, ɔdwu mekɛ bie a menli babu yɛ abɛ nu. Menli mɔ bie wɔ ɛkɛ ne a, bɛlɛ genuine concern wɔ yɛ nwo. Tɛ kɛ bie wɔ ɛkɛ ne a, deɛ mɔɔ yɛlɛyɛ la, saa bie a bɛkpondɛ kɛ yɛgyakyi a, na bɛkɔ kɔ search. But bie a mɔɔ yɛnwu ye la, mɔɔ yɛnwu ye la, tɛ yemɔ yɛɛ bɛnwu ye a. Yemɔti yemɔ ɔnea wɔ nye zo debie mɔɔ yenwu ye la, ɛnee ɔnea a deɛ mɔɔ ɛlɛyɛ la ɔnrɛyɛ boɛ. Bie wɔ ɛkɛ noko a, yenwu wɔ. Yenwu wɔ, yenwu wɔ kenle bie. Yenwu kɛ deɛ ɛka mɔɔ wɔva wɔzie ɛ nye zo la, ɔbamaa wɔayɛ sonla kpole. Ɔbamaa wɔanyia duma kpole bie wɔ Nzema ɛhane la ati, ɛnee ɔlɛba yeapepɛ ɛ gyakɛ anzi. Yemɔti debie biala mɔɔ yɛyɛ la, zɛhae ala yɛɛ ɔde a. Zɛhae ala yɛɛ ɔde a. Yemɔti mediema alɔvolɛma, bɛmmamaa yɛ abɛ nu go. Saa ɛlɛto wɔ edwɛne o, ɛwɔ Nzema ɛlɛbɔ wɔ edwɛne o. Saa ɛwɔ Nzema ɛku mboane nyɛne o. Saa ɛwɔ Nzema ɛtɔne wɔ tomatoes nee ndrɔ o. Saa ɛwɔ Nzema ɛtɔne wɔ kooko o. Saa ɛwɔ Nzema ɛtɔne wɔ bɛdɛdɔkɔ o. Debie biala mɔɔ yɛyɛ la, ye yɛlɛ ɔnla aze. Yemɔti yɛ diema King Edward ɔse yɛmmamaa yɛ abɛ nu go. Mɔɔ yɛlɛtete nee mɔɔ yɛlɛnwu ye la, yɛmmamaa ɔbu yɛ abɛ nu, na mmom bɛmaa yɛhɔ yɛhɔ yɛ nyunlu. Na saa yɛfa adwenle kpalɛ na yɛfa gyima sesebɛ yɛfa yɛboka nwo a, medie medi kɛ Nyamenle ne mɔɔ ɔwɔ ɛkɛ la, sɛbe ɔbaboa yɛ na yeapia yɛ. Yeamaa ninyɛne mgbalɛ biala, adwenle nzuzuɛ kpalɛ biala mɔɔ ɔlɛ wɔ yɛ nwo la, yeara nuhua. Bɛmaa yɛhulo yɛ nwo ngoko, bɛmaa yɛhulo yɛ nwo ngoko, mediema alɔvolɛma. Sonla yɛ mekɛ ɛkyii bu la wɔ azɛlɛ ye azo. Yɛbayɛ anlɛnlɛ yɛ nwo ala, ɛhyema ala, ɛnee yɛminli. Kɛkala bɛse COVID-19, menli mgbelamgbene mɔɔ ɛlɛwu a. Yemɔti mediema alɔvolɛma, saa yɛ Nyamenle boa yɛ na yemaa yɛtɛte aze, yɛtɛte ngoane nu a, bɛmaa yɛhulo yɛ nwo. Kɛkala yɛdayɛ Nzemama, yɛ mediema ngyikyi kyi Nzema boys, Nzema mgbavolɛ mɔɔ bɛlɛpele bɛ nwo bɛabɔ edwɛne. Bɛbɔ edwɛne la, bie bɔ edwɛne, kɛ ɛvolɛ bɛlɛ nwo. Ye duma bɔ tɛdwule Takoradi bɔbɔ. So, noko yɛdayɛ ala, yɛdayɛ menli mɔ, yɛdayɛ Nzemama mɔ, yɛdayɛ yɛbahola yɛaboa bɛ a, ɛdawɔ nee medame, yɛɛ yɛbahola yɛaboa bɛ a. Awie biala, fan biala, nrɛhola nrɛboa bɛ, yɛdayɛ ala, yɛɛ yɛbahola yɛaboa bɛ a. Yemɔti, yɛda bɛ ase, yɛyɛ bɛ mo, na King Edward, mebabɔ King Edward new latest ne, mɔɔ ne ɛra la, ɛ nee yɛ diema nrenyia G Seed, yɛɛ. Oh, bɛse sound ne ɛnle kpalɛ. Mediema alɔvolɛma, bɛte me ne a o. King Edward, ye latest mɔɔ yeva yera la, yemɔ ɛlɛkɔ la. Bɛ voice ɔ na me speaker ne, nza kɛ fault kyi ɛra ne a. King Edward, ye latest ne mɔɔ, ɔdi kɛ. Na ɛyɛ yile, yɛka le King Edward, ye new latest ne. Yemɔ yɛɛ melɛbɔ a melɛtry, edwɛne bie wɔ ɛkɛ, ɔyɛ me fɛ paa a melɛkpondɛ mɔɔ. Melɛtete mɔɔ. Yɛka le yɛ diema nrenyia Minister GC, ɔse Makoma, Makoma, Makoma. Me speakers ne yɛ do kɛmɛ nea nso mayɛ kpa no. Too much, oh. Mediema alɔvolɛma, yɛbava gyimalilɛ yɛava yɛazie ɛkɛ na ansa na ne. Yɛnyia technical issues bie wɔ ɛkɛ, yemɔti yɛbava yɛazie ɛkɛ ala na yɛanea na yɛafix zɔhane ninyɛne ne mɔ. Mediema alɔvolɛma, yɛbava ɛnɛ dwumadi yɛazie ɛkɛ ala. Mediema mɔɔ bɛra zolɛ, bɛdabɛ bɛradiele, bɛdabɛ bɛhyɛ, yɛda wɔ ase. Yɛ diema nrenyia, yɛ diema raalɛ Ahen Sarah, ɔ nee nrenyia Kwamekyi Kakula, bɛlɛnea dwumadi ne. Nrenyia Kwamekyi kɛ South Africa ma mɔ anwo deɛ, yɛ diema nrenyia Junior Tito, ɔlɛnea, yɛ diema Daniel A. Adjei, yɛ diema Yaw Amo, ɛlɛnea dwumadi ne. Yɛ diema Shen Yankee, ɛwɔ zolɛ, yɛ diema nrenyia Kwamekyi Kakula, yɛ, ɔle top fan, ɔwɔ zolɛ, ɔlɛnea, yemɔ yɛ baabi ala, ɔnkpa ɔ nwo fee. Yɛda bɛ ase, yɛda bɛ ase, mediema bɛra zolɛ la. Yɛda bɛ muala bɛ ase, na ne ase, bɛ mu. Yɛda bɛ ase, yɛda bɛmɔ mɔɔ duma ne dɔɔnwo mɔɔ mengola membɔ duma la, bɛ muala kɔsɔɔti, yɛda bɛ ase, menli mɔɔ bɛrahyɛ, yɛda bɛ ase, kɛkala mɔɔ melɛtendɛ la, yɛlɛ 63 shares, yɛda bɛ ase, yɛda bɛ ase. Yɛyɛ bɛ mo, yɛyɛ bɛ mo dɔɔnwo ne ala. Medie medi kɛ ɛdawɔ nee medame, yɛfa yɛ adwenle yɛbɔ nu a, na yɛpia yɛ mediema Nzemama, mɔɔ ɛlɛto edwɛne o, mɔɔ ɛlɛtɔne debie o, mɔɔ kɛ ye fiade o, mɔɔ ɛlɛyɛ nzɔne bie o. Saa yɛ muala kɔsɔɔti yɛyɛ yɛ adwenle ko na yɛboa bɛ na yɛpia bɛ a. Deɛ mɔɔ de, debie biala mɔɔ yɛlɛyɛ wɔ Nzema ɛhane la, ɔbahɔ zo. Yeamaa yɛdayɛ noko yɛ bɛlabɔlɛ ne, yɛ nwo adɔ yɛ, na yɛanyia anyuhɔlɛ. Ɔboalekɛ saa yɛanyɛ ko deɛ a, mediema alɔvolɛma, anyuhɔlɛ deɛ mɔɔ ɔbayɛ se kɛ ɔbara Nzema, because saa awie bɔbɔ va gyima rale a, na yɛanyɛ yɛ adwenle ko kɛ yɛsua ahenle anzi. Saa awie rabukele gyima bie wɔ ɛkɛ na bie a, saa ninyɛne bie yɛɛ ɔda na ɔlɛmaa yɛ menli mɔ ɛnrɛdɔ a. Ɔdi kɛ saa nsia ne nwu kɛ deɛ ne ɛngɔ zo la, ɔbagyakyi. Saa ɛnwu gyima dɔɔnwo ne ala mɔɔ bɛbuke Nzema mɔɔ maanle mɔ ne ala, ye dɔlɛ ne ɛngɔ zo mɔɔ bɛgyakyi bɛhɔ a. Yemɔti mɔɔ, ɔdi kɛ yɛ muala yɛyɛ ko na yɛboa awie biala mɔɔ ɔlɛyɛ debie wɔ Nzema la, yɛzua ɔ nzi, yɛboa ye. Yɛboa, saa yɛlɛ adwenle nzuzulɛ mgbalɛ, kpalɛ bie mɔɔ yɛfa yɛboa ahenle a, ɔbaboa ye amaa gyima ne ahɔ zo a, bɛmaa yɛva yɛboa. Na yɛgyakyi menli kɛ yɛbamaa menli abɛ nu ago, yɛbapɛ menli yɛ agyakɛ anzi, yɛwie la fua muma, yɛgyakyi kɛ yɛtwe bɛ yɛaza. Yɛsɛkye yɛ gɔnwo mɔ, ɛka mɔ mɔɔ kɔsɔɔti, ɔnva nvasoɛ biala ɔmmrɛlɛ awie biala. Ɔnva nvasoɛ biala ɔmmrɛlɛ awie biala. Saa gɔnwo kɛ ne yɛlɛta. Na kɛmɔ yemɔ ye star lɛ bright la ati la, ɛse bɔ mɔdenle a wɔanwu a, wɔamaa wɔzinli ava ye a. Ɔnrɛva ɛnrɛwie wɔ, ɔnrɛrɛlɛ wɔ. Saa yɛ gɔnwo mɔ lɛkɔ bɛ nyunlu na yɛse yɛtwe bɛ yɛ aze, yɛtwe bɛ yɛ aze, time mɔɔ yɛbamaa yɛdayɛ noko yɛahɔ ne, ɔnrɛva nvasoɛ biala ɔnrɛrɛlɛ yɛ. Ɔbazi yɛdayɛ nyila la bɔbɔ adenle. Yemɔti mediema alɔvolɛma, yɛ mediema titili, kakra yɛ mediema Nzema mɔɔ bɛlɛbɔ edwɛne la. Every dapɛne bie yɛbava bie mɔɔ yɛaba ne azo. Ɛdawɔ mɔɔ kpondɛ kɛ yɛ mediema bɛnga bɛse kɔ iTunes a, ɛbanyia edwɛne bie wɔ ɛkɛ. Wɔadownload, ɛdawɔ noko na kɔdi bie. Mɔɔ bɛbava bɛado bɛ walls la, ɛlɛ Facebook account, wɔ log in wɔ awie a, mediema share, fa kɔdo wɔ wall ne azo. Na awie nze ɛleka mɔɔ awie ye boavolɛ bavinde a. So wɔ wall ne azo, yɛwie bɛnwu King Edward. Na yɛakpogya zo, yɛaboa yɛ, awie nze. Yemɔti mediema alɔvolɛma, meva mezie ɛke ala, medɛ dɔɔnwo ne a, me ndɛ mɔɔ ɛhye. Mɔɔ ɛtumi ava mezie ɛke ala na. Me speakers ne a mɔɔ menyia adema nsɛpɛ mɔ. Yemɔ ala yɛ ɛha me adwenle kyia. But ɔle kpalɛ, biala mɔɔ yɛyɛ la, me nye sɔ ye bɔkɔɔ, meda Nyamenle ase kɛ yɛ nwo zo na yemɔ gyimadi ne yɛrɛyɛ awie la, yemɔti yɛbava yɛazie ɛke ala. Yɛyɛ bɛ mo, akee mediema nrenyia Minister G Seed, ɔ nee King Edward, mɔɔ bɛraboka yɛ nwo wɔ ɛnɛ gyimadi la, yɛda bɛ ase, Nzema mma yɛyɛ bɛ mo somaa ne ala. Mani asa kene ba de de. Hey. Mediema alɔvolɛma, yeka vi Minister G Seed, ɔse mevinde. Mevinde, vɛ yɛyɔle ala, yɛvinde yɛhɔ, yɛva yɛ gyima die. Ee. Ah, ah. Edwɛne ne si a yɛkpɔne. Dɛ, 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 dɛ. Maame Yaba, Genevieve Yaba, kɛ ɔmia live ne azo la, yɛda wɔ ase, yɛda wɔ ase. Idukwe, idukwe. Yetete, yetete, yetete. Menli ye, menli ye, menli ye. Mevinde, mevinde, mevinde. Yetete, idukwe, idukwe. Yekale Minister G Seed. Yetete, yetete, yetete. Menli ye, menli ye, menli ye. Poverty, na Baba dey raise me above them. Baba dey raise me above them. Say, poverty, na Baba dey raise me above them. Hey. Hey. Mivinde, mili, midu, iduke. Yetete, yetete, yetete. Mili ye, mili ye, mili ye. Midu, mivinde, mivinde. Mediema Sapon Mary, ɛwɔ gyimadi ne azo, mediema Sapon Mary, ɛwɔ gyimadi ne azo. Blessing, blessing. Na Baba dey raise me above them. Baba dey raise me, oh, so dem think. Hey. Mediema alɔvolɛma, dapɛne bieko, dapɛne bieko. Yɛbava Nzema mma mɔɔ bɛbɔ edwɛne wɔ Nzema la, Nzema mma yɛfa bɛ muala kɔsɔɔti yɛ wall ye azo. Yɛamaa wɔanwu bɛ nzi adenle, ɛleka mɔɔ bɛadownload bɛ edwɛne, ɛleka mɔɔ kile bie wɔada ɛ sa bɛaha bie la. Yemɔti ɛnɛ yɛvisa me nye tɔɔnwo. Yɛdwu la, yɛdie menli nrenyia King Edward, wɔ ne yɛdie menli nrenyia Minister G Seed. Saa menrenyia maa bɛyɛ deɛ bɔkɔɔ, bɛde bɛ nwu kyɛ bɛle menli mgbongbole nwiɔ. Oh, bɛyɛ deɛ kpalɛ. Yɛda bɛ ase. Ɛzo Nzema Kɔtɔkɔ. Ɛke ala yɛɛ bɛzia. Stress zone yɛ mediema ne, wɔanwo so bie wɔangua anwo a, stress ne bɔbɔ bahu wɔ. Yemɔti ɛwɔ ɛkɛ ne a, ɛnrɛbɔ so stress bie ɛgua la. Nzema mma wall platform ye ɛka azo ne a, lockdown ye ɛka. Meba make sure kɛ anyelielɛ, mebamaa wall ye azo ayɛ fɛ mɔɔ ɛdabɛ a, ɛde kɛ na sɛ, ɛnea na sɛ ɛ nye nea, blɛke. Me yɛwoso yɛ nwo wɔ deɛ o. Mmatɛnla ɛkɛ ne maa nyane nee alɔbɔlɛ kɛda nwo zo koraa. Once mɔɔ platform ye ɛka wɔ ɛke la, dile nwo hyia, melɛ gyima debie ko mɔɔ me pack. Kenle ko biala nee ye deɛ. Mebamaa yɛbasɛpɛ yɛ nwo, yɛnrɛmaa stress biala ɛnrɛhu awie wɔ sua azo. Menrɛdɛnla ɛkɛ koraa, kyɛkyɛ tɛ Nzema maanle ne anu. Yemɔti ɛzo Nzema Kɔtɔkɔ, bɛdiema raalɛ, bɛrɛ bɛ gɔnwo bɛwie. So bɛrɛ raalɛ dile nwo hyia kɛ bile. Ti kɔbɔ wa ne raba. Ziema blɛra. Kɛ mgbɔtɔ bɛkɛ kola ɛhye. Ɛke ala yɛva gyimadi yɛazie, yɛda bɛ ase wɔ deɛ, yɛnrɛla bɛ, bye bye.